ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรา นุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์องค์เน้อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้า อาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลายเนาะ อันเป๋นคิลานุปัฏฐากสันนิบาตตานข้าวปี้น้องหมู่บ้านเฮากู้หอหลังคาเฮือนนะ ต๋อนนี้ก็มาปะกั๋นแถมต๋อนบ่าย 3 โมง โดยประมาณเน้อ มาปบมาปะกับตนโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน คนบ่งาม ก็มาปบมาปะกับป้อออกศรัทธาในเวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเน้อ รายการต๋อนบ่ายนี้เปิ้นใส่จื่อว่ารายการสารธรรมยามแลง เนี่ย ยามบ่ายนั่นเนาะ ก็สลับสับเปลี่ยนกั๋นไป ศรัทธาญาติโยม เมื่อเจ๊านี้ก็มาปะกั๋นตี๋ 3 ตี๋ 3 มาปะกั๋นบ่าย 3 ดูว่ามันไก๋สักหน้อยเด้ กำเดียวก็มาเถิงละ เวลามันโวยเนาะ เวลาบ่าเดี่ยวนี้บนดอยก็ขมุกขมัวเน้อ ผ่อไปตางใดมันพดมันผิวเหมือนกั๋น ศรัทธาญาติโยมนั่นแหละเอ้ย PM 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 อย่างนี้นะ กันมันฝนตกหาโลงแหมห่าเนี่ย เป่งลึ่งอ่ะเน้อ ดับไฟป่าไฟดอยเนาะ ไฟไหม้ ไม้นอนขอนตาว มันเป่งใสไว้ อย่างแต่ก่อนอ้อนมามันจะอี้ล้ำเหลือเนาะ เปิ้นเถิงยามข่าวว่าฝนตก ใก้ปี๋ใหม่เปิ้นก็ตก หะ ต่อเฟืองก็ฝนตก มันก็เป่งก็วะไปนะ เดี๋ยวนี้มัน โอ้ กันมันบ่ตกนะ จะหื้อตกมันเถิงบ่ตก เปิ้นป่อยฝนเทียมมันก็บ่ตกเนาะ แต่ก็ขอปรารถนา เดือนหน้าเดือนใน ขอฝนตกมานะ ก็มาปะกั๋นวันนี้เนาะ ตรงกับวัน พัส ตี้ 11 แล้ว แฮมเนาะ เดือน 6 แฮมมานี่ 13 ค่ำแล้ว ศรัทธา ของเดือนมีนาคม เดือนมีนาย่างก๋ายเข้ามานี่วันตี้ 11 วันนี้แล้ว ศรัทธาเนาะ แถมเดือนหน้านี่ก็เดือนสงกรานต์อันนี้ ปี๋นี้เปิ้นคลี่คลายปลดล็อกแล้ว เอ้า อาบน้ำดำหัว อาบน้ำปี๋ใหม่กั๋น ขนทรายใส่วัดกั๋นเนี่ย ปี๋ใหม่ปี๋นี้นะจะรื่นเริงเน้อนะ ย้อนเก่าย้อนหลังอีกกำนึ่ง กันมันมีประเพณีก็ตึมจะหาม่วนนี่เนาะ คราวแล้วนี่เปิ้นเยียะก็ เปิ้นนั้นมีงานศพเนี่ย มีงานศพเนี่ย กิ๋นข้าวเป๋นวงก็บ่ได้ กิ๋นข้าวแอบข้าวกล่อง เพราะเขาว่าซ้ำเปิงว่าน่ะ มันซ้ำเปิงไอ้นี่ มันเหมือนกิ๋นข้าววงไอ้นี่ จะได้หมดน่ะเนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันเวลาล่วงเลยผ่านไปโวยเนาะ ก็มาปบมาปะกั๋นแถมในเวลาบ่าย 3 โมง สารธรรมยามแลง วันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาของตุ๊อุ้ยแหมแล้วเนาะ เป๋นธรรมลูกเผดลูกยักษ์ว่ะ เนี่ย มันจะหื้อล้ำเหลือเนี่ย เอา อันลูกรัก ลูกยักษ์ ลูกมาร แต๊ก่ะ ลูกรัก ลูกยักษ์ ลูกมาร ของหลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธัมโม วัดแม่โป่งเนอะ เปิ้นถวายตุ๊ลุงเมินละ อันนี้รุ่นแรกกะฮะเนาะ เป๋นธรรมสาธโวเนี่ยกะ ธรรมเปิ้นสอนดีนะ ลูกเฮามีสามระดับ อภิชาตบุตร อนุชาตบุตร และอวชาตบุตร ก็เดี๋ยวจะเป๋นจะใด ก็ลองฟังกั๋นไปเนาะ ขอบคุณแม่นงลักษณ์เนอะ ล่าสม แม่นงลักษณ์ ล่าสมนี่ก็ เปิ้นอยู่ช่างเคิ่ง สารภี โทรมาหื้อกำลังใจ๋ เปิ้นว่า อุ้ยหม่อนจันทร์ ล่าสมนั่นนะ โอ้ ป้อ อายุ 106 ปี๋ เปิ้นก๋ำลังเสี้ยงบุญไปเดือนธันวาตุ๊ลุง โอ้ ก็ขอแสดงความเสียใจ และเปิ้นเตียวได้ไปปิ๊นว่า 106 ปี๋นี่นะ อุ้ย อุ้ยหม่อนจันทร์ อุ้ยหม่อนจันทร์ ล่าสม นี่เป็นป้อของแม่นงลักษณ์ ล่าสม เปิ้นอยู่จ้างเคิ่ง สารภี ก่อนเก๊าเดิมเปิ้นอยู่หัวฝายขุนฝาง ปู้นน่ะ ลูกฝางมาเหมือนกันเนอะ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ ก็แม่อุ้ยหม่อนนวลนั้นเนาะ พรหมมาแบน อุ้ยหม่อนนวล พรหมมาแบนเนี่ยนะ พรหมมาแบน พรหมมาแบน ตระกูลนี่ก็กว้างขวาง ดอยหล่อก็มีเนอะ เป็น สต. เป็น อบต. ก็มีนะ พรหมมาแบนเนี่ย เปิ้นนั้นอยู่บ้านป่าเบาะ ก็งาม อุ้ยหม่อนนวลนี่ ระบบหูนี่ เสียงนี่มันค่อยดี แต่ตาดีอยู่เนอะ เปิ้นก็เป็นอัลไซเมอร์อะหยังสักอย่างอะ เปิ้นก็อัน ฮ่ำฮิฮ่ำไฮ ปีนานดิบไปบนดอยหน่อย อายุเปิ้น 103 ปีอะโด 103 ปีเข้ามาแล้วนะ แต่เปิ้นเกิดเดือนวันที่ 1 มกรา ว่าโด โอ้ อายุหมั่นยืนยาวเนาะ 120 นะอุ้ยหม่อนเนอะ อ้าว มาปะกันวันนี้ก็ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในอากาศตี้ขมุกขมัว ผ่อไปตางใดมันพดมันผิว ก็อยู่บ้านอยู่จองเนาะ แม่หลวงป้อหลวงเขาก็ดี ตอนบ่ายยามแลงมาก็มาฟังรายการธรรมะหลายคลื่น ตี้เฮาไล่ปะไหนก็ฟังหั้นนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนา แบบบรรยายพ่อง แบบมรดกธรรมพ่อง หื้อศรัทธาได้ฟังได้ยินกันนะ ข้อคิดหยังต่างๆ เนี่ยนะ ซำเตื้อมันก็ฟังเพลินๆ ไปเนาะ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของคนเฮาเนี่ย เรื่องความบ่แน่นอนพ่อง เรื่อง มงคลพ่อง อัปมงคลพ่อง มันก็มีกู่กันสอนกันไปนะ ครูบาอาจารย์มหาเถระ เปิ้นก็เอามาแจกจ่าย อย่างวันนี้วันพัสเนาะ วันพัสนี่เมื่อค่ำยามคืนบึดนี่ก็ท่านพระครูเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระคุณ พระครูนิวิฐศีลสังวรกันเนาะ ตี้เปิ้นจะออกออนไลน์มาปู้นวัดห้างต่ำ อำเภอเวียงป่าเป้า เปิ้นเป็นหลวงป้อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าโตยเนอะนะ ค่ำคืนนี้นะ วันพัสเนี่ย โอ้ เจ้าคณะอำเภอเนาะ อย่างพูกก็เจ้าคณะอำเภอฝางเนี่ย เจ้าคณะอำเภอก็มีหลายตน หลายก้อหลายตน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ อันนี้ก็เปิ้นก็มาออกรายการนะ ตอนเจ๊า หลายตนหลายองค์ ครูบามหาเถระ ตึงมีผู้สูงวัยโตย แล้วก็มีตึงสามเณรพ่องเอกอะ ฆราวาสญาติโยม ก็มาหื้อกำลังจิตกำลังใจ ป้อออกแม่ออกศรัทธาอยู่บ้านอยู่จองเนาะ บางคนนี่อยู่บ่ดายง่อมนะ คนเฒ่าป้อจายก็ดี คนเฒ่าแม่ญิงก็ดี ได้เฝ้าหอเฝ้าเฮือน ลูกหลานตันเต้าก็ไปก๋านไปงานหมด ละอี่ป้ออยู่คนเดียวเว้ยนะ อี่ป้อก็เอาวิทยุเป็นกู่อะ นะ เอาวิทยุเป็นกู่ฟังกันไป ครูบาอาจารย์เนาะ มันตึงหายง่อมดู หูตากว้างไกลตวยนะเนาะ ก็แล้วเวลาเปิ้นมีข่าวสารงานบุญก็เปิ้นประกาศ โอ้ หั้นก็มีงาน นี่ก็มีงาน เริ่มมีงานก็ เปิ้นปลดล็อกแล้วนี่เนาะ เปิ้นคลี่คลายละนะ จากนั้นก็ฟังกันไป ศรัทธาตึงเจ๊า ตึงบ่าย ตึงค่ำ ตึงเมื่อคืน ทุกภาคอะนะ จะใดก็ต้องขอขอบคุณตังเจ้าหน้าที่ สถานี ดีเจ เครือข่ายบุญต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณตังสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ จากวัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านอาจารย์พระครูเปิ้นก็ได้เชื่อมสัญญาณ ลิงก์สัญญาณเอารายการนี้สู่ต้านผู้ฟังตางบ้านแล้วเนาะ ขอกราบขอบคุณนะครับเด้อ วิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมในหลวงพ่อ ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้ ณ วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา ตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม เจ้าอาวาสวัดสันโค้ง อำเภอแม่อาย รีโมทลิงก์สัญญาณ ก็เกี่ยวสัญญาณไปดังฟังกันครอบคลุมถึงสามอำเภอ บ่ว่าจะเป็นไชยปราการ แม่อาย ฝางเนาะ ฟังกันอย่างจุใจ โดยเฉพาะพี่น้องตางเมืองฝางเนี่ย โอ้ย เปิ้นฟังกันหลายวะนะ ฟังกันนักกันหลายกู้อำเภออะ แต่เปิ้นโทรบ่ได้ เปิ้นก็ฟัง ที่เปิ้นโทรมาก็เป็นตัวแทนไปอะกันเนาะ เป็นตัวแทนโทรกันไปนะ ขอบคุณตัง 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง คุณพ่ออุดม แม่เทียมวัน พุทธวงศ์เนอะ ป้ออุดมเนี่ยเปิ้นก็ถวายเวลา 1 ชั่วโมงก่อนที่จะถึงบ่าย 4 โมงนี่ก็ ตุ๊ลุงก็จะต้องพักเบรก แล้วก็ขอบคุณคืนป้อดมนะ พักเบรกให้กำอีกอะนะ แล้วก็วิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรม 106.25 เมกะเฮิรตซ์ จากแม่แจ่มเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครู มงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮา เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณตุ๊ปี้ปลัดโตยเนอะ อุทัยตึงสอง อุทัยน้อย อุทัยใหญ่โตย เปิ้นเป็นพระเจ้าหน้าที่ ลิงก์สัญญาณไป เป็นตี้เรียบร้อย ขอบคุณตางสถานี 90.75 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนนะฮะ บ้านดงดำ อำเภอฮอด ครอบคลุมไปตังอำเภอดอยเต่าโตย แล้วก็ 91.50 เมกะเฮิรตซ์โตยนะฮะ วิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่าน โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุจิณนันทธรรม ด็อกเตอร์นะ ท่านอาจารย์เปิ้นก็เป็นผู้อำนวยการ ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องตางเมืองแป้ ก็ฟังแล้วเนาะ เมืองน่านเนาะ เมืองน่าน แล้วก็ 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้นี่วัดห้วยตองสัก คลื่นธรรมะของชุมชน ตั้งอยู่ตี้วัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิต เจ้าอาวาส แล้วก็ท่านอาจารย์ชวลิต ชยวังโส เปิ้นเป็นพระเจ้าหน้าที่ลิงก์สัญญาณไปเป็นตี้เรียบร้อย แล้วก็ขอบคุณตี้เปิ้นฟังตังช่องทางหลายอย่างเนาะ ตังระบบเฟซบุ๊กของวัดฝายหินก็ดี หรือว่าจะฟังย้อนหลัง หรือว่าจะฟังตังยูทูบก็ได้ นะ อันนี้ก็เป็นการตี้ว่าขอบคุณตังสถานีโดยทั่วไปเนาะ วันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนา แบบมรดกธรรมปื้นเมือง เจ๊านี้เป็นธรรมบรรยายได้กึ่งเนี่ย มันมีสองภาค ภาค 1 ภาค 2 ภาค 2 พูกเจ๊าเนอะ พูกเจ๊าแล้วฟังยาปากย่อย ยาปากบ้อนนะ มันเป็นจะใดลองฟังผ่อเน้อวันพูกนะ พูกนี้จะโน้เลย อัน วันนี้มันอู้กะเรื่องคนพาลนะ วันนี้อู้กะเรื่องคนพาล เป็นอเสวนา จะ พาลานังอะนะ แต่วันพูกนี้อู้เรื่องปิยวาจา อู้เจรจาอ่อนหวานเนี่ย อาจจะเป็นจะใดพูกก็ติดตามฟัง เอาละ เมื่อว่ามาเถิงแล้ว บ่หื้อกัดแก้วเสียเวลา ตุ๊ลุงก็จะได้เตสนาธรรมเนาะ แบบมรดกธรรมปื้นเมือง เป็นธรรมตุ๊อุ้ยเฮาเนอะ บ่ตุ๊ธรรมเก่านักแกเนอะนี่นะ สมัยตุ๊อุ้ยอยู่วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วกะเนี่ย ลูกรัก ลูกยักษ์ ลูกมาร ลูกยักษ์ ลูกรัก ลูกมารนี่มันจะใดลองฟังผ่อเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ สาธะโว ดูราโสตุจะนะสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายท่านลำแล้วแถวเต้า มีตังลูกเต้าหลานเหลน ตังหมู่ศรัทธาตังหลาย ได้มาฟังธรรมจุ่งจดจ๋ำจื่อหื้อถี่ หื้อฮู้ตี้ความหมาย หมู่เหล่าศรัทธาหญิงจายตังหลาย ลูกหลานต้านเต้า ฟังกำสั่งสอนขององค์พระวรสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นกกเหง้า ยอดสัพพัญญู โลกวิทู ผู้ฮู้แจ้งโลก ดับทุกข์โศกโศกา มีหมู่ทุกกุ ณาฝูงสัตตาทั่วหน้า จุ่งถ่อมถ้าดาฟัง ตั้งโสตังหื้อมั่นไปปายหน้านี้เต๊อะ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันสืบสายอริยเจ้า เจื้อนักปราชญ์อ รหันตา เมตตาภาวนาทุกวันค่ำเจ๊า พระปิ่นเกล้าเปิ้นได้เตสนาว่า ในโลกาโลกไตร ปุตตาธิดาอันเกิดมาในอุทรต้องสาย มีลูกน้อยใหญ่หญิงจาย มีลวงหลายเหลือแหล่ ถ้าจัดถี่แต๊มีสามลำดับ ต๋ามแต่เก๊าสืบสายเหง้าว่าก๋านมา คืออภิชาตปุตตาเป๋นคนเก๊า อนุชาตปุตตาเล่าเป๋นถ้วนสอง ลูกล้างลูกผลาญ ลูกล้างลูกเข้าของเงินทอง ลูกนอกกองก็คือ จี้บอกว่าเป๋นอ วชาตบุตรแสนสุดลำบาก หากเป๋นถ้วนสาม จักไล่ความผายแผ่ หื้อฮู้แน่เหตุผล หายสับสนสลาง ฮู้เป๋นบั้งเป๋นตอ น พระองค์สอนจี้บอก หื้อป้อออกแม่ออกศรัทธา พร้อมตังหมู่สัตตาทั่วหน้า ป๊นจากความต่ำจ๊ามืดมัวดำ ปากั๋นก่อเวรก๋รรม ฮึกอยากบ่ฮู้บาปก๋รรมปาโล มีลูกใหญ่โตแต่เต็มบ้าน บ่ฮู้ย้านเกรงกลัว ปาต๋นตั๋วมืดเส้า บ่ไหว้พระเจ้าพระธรรม บ่คบยำสังฆะ มีมานะแน่นหนา บ่มีศรัทธายังเจื้อใจ๋ใฝ่ ใจ๋บ่เผื่อแผ่ตางบุญ เกิดมาสูญเสียเปล่า เลี้ยงคาบเน่าดอมดาย คนหญิงจายมากเต้า บางพ่องหนุ่มหน้าแล้วแถวเต้า ไปจ๋นเถิงเฒ่าว่า บ่หันเข้าสู่วัดวาอารามนา บ่หันหน้าไปต๋ามเตียนธูปไต้ บ่หันน้อมไหว้วันตา ศีลสิกขาห้าข้อก็บ่ฮู้นออันใด บ่ฮู้ยอใหญ่ใส่บาตร บ่ฮู้หยาดน้ำหมายตาน อันว่าเอาเวียกเอาก๋านมาเป๋นข้ออ้าง เลยจวดล้างก่อสร้างตางดี ตัณหาราวีครอบงำ บังหัวบังเกล้า เผื่อบ่ฮู้ เผื่อจักฮู้ว่ากำพระเจ้าก็ปอเข้าหีบเข้าโลงนั้นแหละนา ส่วนอันว่าปุตตาธิ ดาเกิดมาใหญ่น้อย ฮู้ถี่ถ้อยกำธรรม ปัญญานำฉลาด บ่เสียจาติเกิดมา มีศรัทธาผ่องแผ้ว นบน้อมแก้วตังสาม ฮู้ไต่ถามนักปราชญ์ ฮู้ใส่บาตรยอตา น มีศีลเจียงคานแปดห้า เว้นก๋รรมบาปกล้าตางชั่วจ๊า อบายปาฉิบหายย่ำแย่ บ่เหมือนป้อแม่สองขา เฒ่าปาลาตัณหามืดเส้า หายเหลือลูกเต้าคนดี พระองค์พระมุนีจี้ถูก ว่าเป็นลูกอภิชาตบุตรบริสุทธิ์ล้ำเลิศ ผู้ประเสริฐกว่าปิตามารดาแลนา อนุชาตปุตตาแถมนา มีศรัทธามากกว้าง ฮู้ก่อสร้างตางบุญ บ่เนรคุณพ่อแม่ ฮู้เผื่อแผ่ยอตาน มีใจเจยบานผ่องแผ้ว ฮู้คุณแก้วเจ้าตังสามประการ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศีลเจียงคานบ่เศร้า นบมาขาบไหว้เล่าคืนวัน ใจผูกพันบ่ขาด บ่ได้ประมาทตนตัว บ่พันพัวหลงใหลไปตางบาป จักงามมาคำรับไปลุน สร้างผลบุญกับตนกับตัวไป ใจมีศีลไว้จุ่มเนื้อเย็นใจ บ่ได้หลงใหลหลิ่งลู่ ตางเข้าสู่ห้องอบาย มีใจละอายสะดุ้ง ใจหยาบยุ่งเว วน เกิดเป็นคนหนึ่งจาติ ฟังโอวาทกำสั่งสอนของพ่อแม่ ได้สั่งได้สอน บ่ได้หลับนอนอยู่ ลุกขวายบ่ายลา บ่ได้อยู่ถ้านั่งรอกิน บ่มีใจ ทมิฬมืดดำก่ำเส้า พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุชาตปุตตาเล่าคนดี จักมั่งมูลมีต่อไปปายหน้า บ่อย่าจะแลนา ศรัทธาตังหลายเอ๋ย ฟังหื้อดีดี ส่วนอันว่าคนถ้วนสามนามมีชื่อว่าอวชา ตบุตร ลูกหล้าตี้ชั่วช้าสันใด จักแก้ไขกล่าวจี้ หื้อฮู้แจ้งถี่สัจจัง ลูกจายหญิงน้อยใหญ่ บ่ตวยไต่กองธรรม มีใจมัวดำมืดบอด บ่เหมือน เจ้ายอดปิตา มารดาเปิ้นมีศรัทธาเอื้อเฟื้อ ใจยังเจื้อธรรมบุญกุศล น้อมตัวตนเข้าไปอยู่ใกล้ พระตี้ไหว้รัตนาสามดวง ถือข้าพวงบุปผา ดวงดอก นบน้อมไหว้วันตา ส่วนว่าลูกปาลาใจถ่อย มันบ่ใฝ่ห้อยยินดี พ่อแม่มีจาคะวันศีลวันพระยอตาน ลูกสามานย์ท่านนี้จิตใจบ่คลี่เจยบา น พ่อแม่ไปอาตานตุ๊เจ้า อันอยู่เฝ้าอาราม ลูกเลวทรามถ่อยจ๊า บ่ฮู้คุณก่าอานิสงส์ ปากันลุ่มหลงตางบาป บ่ซึ้งซาบในธรรม พ่อแม่นำขาบไหว้ บ่ใกล้ฮู้สา นับเกิดมาหนักโลก บ่ฮู้ทุกข์โศกสงสาร ลูกล้างลูกผลาญพ่อแม่ คือได้แก่อวชาตปุตตา หาผญาปัญญา บ่ได้นั่นแหละนา ตัสมา เพราะเหตุนั้นเล่า พ่อแม่แก่เฒ่าเอาอาภา ลูกไผเกิดมาดีกว่าพ่อกว่าแม่ บุญมากแต๊ดีหลี เป็นศักดิ์เป็นศรีลูกแก้ว บุญล่วงแล้วติดตามมา อายุอานามหนุ่มน้อย ยังมีใจห้อย ห่วงห้อยศีลธรรม บางพ่องผมปอดำบ่มีสักเส้น ก็ยังบ่หลีกเว้นปาปกรรม เรื่องศีลเรื่องธรรมบ่ฮู้สักข้อ มานั่งจอก็ไหว้ ยอ ไหว้พระยอเกณฑ์ ยะบ่เป็นบ่ถูก หยังบ่อายหลานลูกเกิดหล้ามาลุน ลูกเปิ้นมีบุญยิ่งกว่า ฮู้ตางจั่วจ๊าตางดี เงินทองมีจ่ายใจ๊ บ่สุรุ่ยสุร่ายฉิบหาย หมั่นขงขวายคืนวันค่ำเจ๊า เลี้ยงผ่อเฝ้าปิตามารดา ปุณณา ปูยาหมากเมี่ยงหามาเลี้ยง ลมใจหนาวเย็นในเมื่อยไข้ เฝ้าว่าผ่อไกลลุ่มลา บีบแข้งบีบขาหัว เข่า ตุกค่ำเจ้าแลงงาย ป้อแม่นายสอนสั่ง ก็บ่เฝ้าฟังลุกหนี บ่เคืองขีโขดไหม้ บ่ก้อนไก่ตั้วเถียง หื้อป้อแม่ขุ่นเคืองลำบาก หื้อ ได้ทุกข์ยากในใจ การงานสันใดน้อยใหญ่ ลูกเอาใจใส่โททำ ตังเงินคำบาทใด หาได้มาก็หิหอม มาตอบสนองเลี้ยง บ่กัวเสี้ยง ตอบแทนคุณ ฮักษาตระกูลโคตร มูลโคตร หื้อรุ่งโรจน์ยาวนาน คนกล่าวขานอวดอ้าง ลิลำสร้างความดี บุญปาละมีเตื่อมก้ำ ตกน้ำท่านก็บ่ไหล ตกยังไฟก็บ่ไหม้ สองป้อแม่ ไท้ก็มีใจเจยบานนะ มีลูกหลานน้อยใหญ่ เตียวตามไต่กองธรรม กันป้อแม่วายวำเมี้ยนจาด ก็อุทิศหยาดน้ำทำบุญนะ นึกถึง คุณป้อแม่อันเฒ่าแก่ เลี้ยงลูกเต้าเติบใหญ่ขึ้นมา เมื่อถึงเวลาเดือนจีปีใหม่ ครบรอบไขว่มาตัน แต่งดาคัวเข้าไปตานตุ๊เจ้า อุทิศเล่าถวายตานไปหา จิตตะดวงวิญญาณของป้อแม่ สองเจ้า จื้อว่าลูกเต้ามีกตัญญูกตเวที หมดเสี้ยงอายุต๋ายไปเป๋นผี ก็จักได้ไปเกิดตี้ดี สวรรค์หกห้อง บ่ไปสู่ ต้องอบายจะแลนา ศรัทธาตังหลายมวลหมู่ อันตั้งใจ๋อยู่ฟังธรรม เรื่องลูกจังไรสมัยเดี๋ยวนี้ พระเจ้าจี้ไขจ๋า มีหลายนานา ประเภท มีลูกผีเผต ลูกยักษ์ลูกมาร ลูกล้างลูกผลาญ ลูกค่ำฆ่าราวี ลูกถ่อยจ๊าสามานย์ บ่เอาก๋านเอางานอะหยังสักอย่าง เป๋นคนขี้ค้าน เตียวแอ่วบ้านไปมา เมื่อเถิงเวลา คาบข้าว ก็ปิ๊กมากิ๋นข้าวแล้วก็หลับบ่ได้ เปื้อซ้อมแล้วก็เตียวไปหา ซอกกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ ป้อแม่จัดดา ตำของกิ๋นบ่ลำ โขดยอด่าป้อแม่ปอเสียงดัง มีสตังค์ก็บ่ค้าง จ๋าอวดอ้างอู้เอ็น ก่อกรรมก่อเวรเดือดร้อน เนืองนันสนั่นต้องตังเมือง ลูกหลานถ่อยจ๊าปากันมัวเมา วิปริตชีวิตอับเฉา หลงใหลมัวเมาตึงหนุ่มตึงเฒ่า มีลูกเต้าเหมือนยักษ์เหมือนมาร แสนทรมานน้ำตาย้อยหน้า ถามแตงถามฆ่า แบมือขอสตังค์อยู่ตึงวันตึงวัน ลูกเต้าแบบนี้บ่ อภัย บ่สรรเสริญนะ บ่มีความเจริญก้าวหน้า ตกต่ำจ๊าฉิบหาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ยังได้ใช้การ เลี้ยงคนขี้คร้าน เลี้ยงลูกโจรเหมือนมาร บ่มีประโยชน์นะ อันใดนั้นจะแลนา ก็มีประการดังกล่าวมานี้ เตสนาวสาเน อวสานการเทศน์ ชี้แจงเหตุลูกยักษ์ ลูกเผต ลูกมาร ก็บังคมสมเร็จเสด็จ แล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เตสไป เตสไปก็จบไปนี่หลวง เป๋นธรรมก้อม บ่ใจ้ยาว ธรรมลูกยักษ์ลูกมาร มันมีสามอย่าง ศรัทธา นะ อาจจะว่าลูกที่มันดีเหลือปอเหลือแม่ก็มี เสมอปอเสมอแม่ก็มี แล้วก็ต่ำยอบกว่าปอกว่าแม่ก็มี นะ อภิชาตบุตรเป็นเก๊า อนุชาตบุตรนี่เป็นสอง อันนี้สองอย่างนี่ดีเนอะ ลูกสองอย่างนี่ดีนะ อวชาตบุตร อันนี้ลูกนี่ อันนี้บ่ค่อยดีนะ มาค่ำปอค่ำแม่ ปิ้นลูกเผตลูกยักษ์ เพิ่นว่านะ ในธรรมเพิ่นว่าอั้นเนอ ตุ๊ลุงก็มันจะได้ว่ามันก็แหละ ฉะนั้นก็ไผที่ปิ้นปุตตาปุตตี ลูกเต้าเนาะ ของปอของแม่นะ บางเตอบางทีเนี่ย ปอแม่ก่อนเปิ้นมีลูกนักลูกหลายโดเนาะ ลูกเปิ้นหลายน่ะ เตอก็แป้การแป้งาน ออกไปฮับจ้างอ่างบ่ายไป ฮับจ้างอ่างบ่ายไปแล้วก็ไป กินแขกแต่งงานกับต่างบ้านต่างจ้อง ไก๋หูไก๋ต๋า อยู่ไหนก็กุ้มหั้นแต๊ อยู่ไหนก็กุ้มหั้น ก็เลยลืมปอลืมแม่ไปหว่างอีกคราวหนึ่ง ถ้าว่าเดือนจีปีใหม่ก็มาเนาะ มาอาบน้ำดำหัว เกมนี้ เกมสตุ้งสตังค์ไว้หื้อปอหื้อแม่ บางทีนี่อยู่กรุงเทพฯ ปุ้น ตกปีไหนเปิ้นปีใหม่เว้ย ปิ๊กบ้านบ่า เนี่ย ปิ๊กบ้านมา หอบเงินหมื่นเงินปันมาเนาะ มาถึงก็โผล่ไปมีปะเจ้าหมู่เก่ากา กินเลี้ยงกั๋น ปะกั๋นม่วนบ่า มาบ่า ใส่เอื้อ กิ๋นกั๋นไปนะ ตี้ไหนได้ กิ๋นแล้วตานแล้ว จะไปเฮือน จะปิ๊กภูมิลำเนา จะไปยะก๋าน มีสตังค์อะ ก็เบิกเอาตี้อีปออีแม่แหมแล้ว อุ่นนาน ปี๋นี้ก็เลยโทรมา บ่ต้องมาเน่อ ลูกเอ้ย อันก๊าหนี้เก่านี่ แม่เขายังใจ๊บ่ป๊นเด้อ หื้อก๊ารถก๊ารางมึงอะ อันนี้ก็อันปิ้นจากำหลิ้นได้ มี ความจริงมีเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ อวชาตบุตร เปิ้นมีหลายอย่างหลายอันนะ ลูกยักษ์ ลูกมาร ลูกแก้ว ลูกแก้วนี่ดีนะ ลูกแรกลากเลิก อภิชาตบุตรนี่ลูกดีๆ มีจิตใจ๋สูง เสมอปอเสมอแม่ อนุชาตบุตรนี่ซ้ำเตอก็มีจิตใจ๋สูงกว่าปอกว่าแม่ เนี่ย เกิดมา แต่อวชาตบุตรนี่ โอ้ อันนี้นี่นักแก่เนี่ย เป๋นคนตี้ว่ามาค่ำมางำปอแม่ ละอ่อนบ่าเดี่ยวนี้ ผ่อแต่เป๋นอั้นแต๊เน่อ ซ้ำเตอนะ ศรัทธา มันจะเยียะหยังจ่าง นึ่งข้าวก็บ่จ่างเนี่ย กุ้มหน้ากุ้มต๋าเนาะ นอนตื่นสาย เบื่อหน่ายก๋านเฮน เบียดเบียนเงินตรา ดุด่าปอแม่ แจ๊อยู่หน้าตู้เกมนะเนาะ เปรมปรีดิ์สูบบุหรี่เหล้ายา ก่อปัญหากวนเมือง ดู ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ลูกใผตี้มันดี อยู่ถ้อยฟังกำปอแม่ เปิ้นว่าโผดโธ่ เหลือเปิ้นถูกหวยรางวัลตี้นึ่งกั๋นเน่อ สั่งสอนเอากำไว้นะเนาะ เนี่ย เปิ้นก็ตึงว่าเนี่ยมีหลายอย่างหลายข้อ เปิ้นว่าปอแม่เนี่ย เล่งลูกเล่งเต้ามา เอากำเก่ามาไหว้กำกั๋นนะหลวงเน่อ เวลายังหลายอยู่เด้อเนาะ ปอแม่เนี่ย เล่งลูกเล่งเต้าแต่อ้อนแต่ออก ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม เล่งใหญ่หน้ากาบ้านมาเข้าโฮงฮามโฮงเฮน แม่นี่ก็จะค่อยไปปลุกนะ ไปปลุก เป๋นนาฬิกาปลุกลูก ปลุกลูกลุกมาตื่น ออกมาล้างหน้าล้างต๋า อาบน้ำอาบนอง กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ ไปโฮงเฮนต๋อนเจ๊า นี่ ลูก แม่มีภาระนะ อย่างอันนี้ ใจ๋ลูกใจ๋หลานเฮาก็เหมือนกั๋นนะ พระเณรนี่นะ เขาก็ฮู้หน้าตี้เขาเว้ย กั๋นแล้วว่าฉันเจ๊าแล้วมันตึงมารออยู่ตี้รถอะ ดู กั๋นคนขับรถมาก็นั่งอันนี้นะ ถามว่านาน ถ้าเต๊แก่แป๊มๆ นี่มีออก เขาพร้อมเสมอเนอะ คนใก้ปอใก้แม่นี่นะ อันนี้ซ้ำเตื้ออยู่ใก้ปอใก้แม่ มันถ้าได้ใจ๋ก็ฮะ ฮ้องลุกก็ไม่ใค่ลุกสักเตยนะเนาะ นะ แล้วก็แม่เป๋นแม่ครัว เป๋นแม่ครัวตี้ทำอาหารกับข้าวหื้อลูกกิ๋น เอาใจ๋ลูกอะ มาเอ้ยนะ มามีแล้วก้าม เดี๋ยวนี้มันจูมาเขามันคำแก้วเขานี่ มีอะก้าเนาะ อันก็อดซิลล่า น้องมา น้องเอ็ม เนี่ย ลูกมาเนอะ ลูกมาเนอะ แม่ขั้วไข่ไว้เนี่ย มากิ๋นข้าวเอ้ย เดี๋ยวไปโฮงเฮนอะ เนาะ แม่ก็เลยปิ้นธนาคารนะ หื้อลูกเบิก ธนาคาร ธ.ก.ส. ก็ดี สหกรณ์ก็ดี ตี้ไหนก็ต๋าม เปิ้นก็มีเวลาดอก ถึงเวลาเปิ้นก็ตึงเปิดโดยหรอกนะ 8 โมง 9 โมง เปิ้นเปิดแล้วนี่ ต้องรอคิวนี่ วันเสาร์วันติ๊ดก็ปิด แต่ธนาคารปอ ธนาคารแม่นี่มีเวลาหื้อเลย เบิกได้ทุกเวลา ฝนตกก็เบิกได้ วันเสาร์ก็เบิกได้ วันติ๊ดก็เบิกได้ ไปปอหลับแต๊ก็ลุกมาฮ้องเบิกได้เนาะ ธนาคารปอ ธนาคารแม่เนี่ยนะ แล้วก็ปิ้นหมอดูแลลูกต๋อนป่วยตวย โอ้ มันเจ็บมันป่วย ไปผ่อไปกอย ไปหยื่อไปใจ๋ แล้วเวลาปอแม่ป่วยนี่ มีไผใค่มาเหลียวผ่อ นะ ลูกเต้าเนอะ ศรัทธา ใผมีลูกมีเต้า ผ่อกอยดูแลเวลาปอแม่ขณะเปิ้นป่วย อุ้มลุกปลุกนอน เจ็ดเนื้อเจ็ดโต ป้อนข้าวป้อนน้ำ พักผ้ายีสีผ้าเยี่ยวไว้นะ โผดโธ่ ได้บุญเนอะ พระเจ้าคินเฮาย่า กึ๊ดยามเมื่อฮอดเปิ้นเล่งเฮาดูเนาะ เปิ้นก่ำลังกิ๋นข้าวอยู่นะ ป่อยบล็อกแตกตึงๆ อะเนาะ แล้วเปิ้นยังไปล้างไปซ่วยแล้ว ยังกิ๋นข้าวไม่อิ่ม มากิ๋นต่อได้อยู่อะ ดู เป๋นเฮา อำกิ๋นดู ดีจะ เนี่ย เปิ้นเล่งลูกเล่งเต้า มันจะให้มันดีนาเนาะ ยามเจ็บ ยามป่วย ปอแม่ก็มาผ่อมากอย เวลาปอแม่ค้างเอะค้างเอยนี่ มา กิ๋นข้าวไปผ่อแม่พ่องบ่า ค้างเอะนี่ ไปพ่องกำได้ก็หานี่บ่า จะแม่หาคนเดียวดู เก่งก็ดูเขาเนาะ โธ่ อันนี้ขอนมีเหตุนะผมว่าเนาะ กันอีแม่มีสัก 300,000 หมอนี่มันจะอู้จ๋าดีอะ เป๋นหยังบ่า สู้เขาเถอะ ไปไหนก็ไปเถอะ นี่หาแต่ผ่อเป๋นหยัง นี่มันได้หลิ้นเป๋นแล้วเนาะ ลองกะลุงของคุณเท่านั้นต๋าย ปางกระดางกะ บุตร 300,000 มันจะเบิกแล้ว มันจะคิดแล้ว เป๋นหมอดูแลลูกเต้ายามเมื่อป่วยเนอะ แล้วปอแม่เป๋นครูคอยสั่งสอน หนังสือตวย นี่ สั่งสอนหนังสือตวยนะ เป๋นครูคนแรกตวย ปอแม่นี่นะ แม่นี่เป๋นครูคนแรก สอนตั้งแต่ปู๋ปู๋ป๋าป๋าน่ะ ปอปอแม่แม่ อ้ำอ้ำอ้ำ กิ๋นข้าว อ้ำ ม้ำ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  เนี่ย แล้วก็เป๋นคนขับรถหื้อลูกเมื่อการเดินตาง นี่ แม่เป๋น เปิ้นคอยปลอบเราเมื่อยามเราร้องไห้ นี่ ดู เวลาเฮาไห้ก่อน แม่เฮานี่มีก็จะซ้ำทีเดียว แม่เป๋นทุกอย่างสำหรับในชีวิตของลูกนะ เปิ้นว่าพระองค์แรกผู้แสนดี ก็ หื้อชีวิตเฮา ก็คือครูคนแรกนะ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้เฮาก็คือปอแม่นั่นน่ะนะ เป๋นหมอคนแรก เป๋นครูคนแรก เป๋นธนาคารหื้อลูก ดู โอ้ มีหลายเนอะ ปอแม่นี่นะ เปิ้นก็ตึงว่าเนี่ยเขาแหละ ตุ๊ลุงว่าหื้อก็ เฮาจะรอ เฮาอาจ๋ารย์จือ อ๋อ อันนี้ว่าไปละ เปิ้นว่าเนี่ยซะนะ เฮาไปตักบาตรร้อยวัดปันวัด ก็ยังบ่เต้าตักเข้าใส่ปากปอปากแม่เพียงหนึ่งทัพพี หนึ่งจ้อนนี่นะ ดู ศรัทธา กึ๊ดผ่อกันนะ เนี่ยเนาะ ศรัทธา สรุปว่า หนึ่ง อภิชาตบุตร ลูกตี้ประเสริฐกว่าปอกว่าแม่ อนุชาตบุตร เป๋นตี้สองนี่ก็ลูกเสมอปอเสมอแม่เนอะ อวชาตบุตรนี่ลูกบ่ดีเลยนะ ลูกล้างลูกผลาญเนี่ย เปิ้นว่า ด่าปอตีแม่ อันนี้ลูกอันที่สามดีนะ เนาะ อันนี้มาขยายให้ฟัง แล้วมีแถมหน่อยหนึ่งซะนะ เรื่องลูกเรื่องเต้าเนี่ย เปิ้นว่าลูกเต้าเข้าปั่นเนี่ยเนาะ นะ ลูกมีหลายอย่างนะ เปิ้นว่าลูก ลาก แลก ลอก แล้วก็เลิก โด มีสี่ห้ากันนะ ลูกแต๊ๆ นั้นก็คือปิ้นลูก ดีๆ เจื้อฟัง ตั้งอยู่ในโอวาทกำสั่งกำสอนของปอแม่ เนี่ย ลูกที่หนึ่งนี่นะ ลูกห้าประเภทเนี่ย ประเภทที่สองเนาะ ลากเนี่ย ลูกลากเนี่ย โอ้ เปิ้นปิ้นลูกที่เกเร ลากปอลากแม่ขึ้นโรงขึ้นศาลน่ะนะ นี่ ลูกโกงเนาะ ลูกโกงก็ เกาะอยู่โกงหั้นนะ แล้วก็สาม ลูกแลกเนี่ย ลูกนี่ก็อันลูกที่ชอบเอาของโตเก่าน่ะ เอาไปแลกอันดีๆ ของปอของแม่มาไว้ที่เฮือนโตน่ะ พร้านี่มันบางไปหน่อยเนี่ย เอาไปแลกพร้าดีๆ พร้าพระอ่างเนาะ พร้าแวงนี่บางไปหน่อยนะ แลกนะ มันเหล็กดีนะเนี่ย เอาหลินเอาของดีอีปอไปเนี่ย อันนี้แลกดอก ควายนี่มันไปน้ำขายดีนะปอ เอาแลก แลกไปเนี่ย แลกเอาควายบนดีไปอ่ะ ข้อที่สี่ ลอกเนอะ ลอกนี่หมายถึงว่าลูกที่ปอกลอกเนอะ เอาทรัพย์สินสมบัติของปอของแม่ ไฮ่นาป่าตาง ทรัพย์สินศฤงคาร ปอ ปอ เต็กลายมือนี่กำลออะ แม่ เต็กลายมือนี่กำ ไปเต็กลายมือแล้วมันเซ็นเอาเองอะนะ ไปปอกไปลอกปอแม่จนหมดสิ้นหมดเนื้อประดาโต ลูกที่ห้า เลิกเนอะ ลูกเลิกนี่ก็เลิกประกาศตนเลย เลิก เลิกจากการปิ้นลูกปิ้นปอปิ้นแม่กันต่อไป นี่ เลยบ่มาเผาผีกันนะเนี่ย โอ้ อันนี้ซ้ำบ่ดีเลยเนอะ ศรัทธาเนอะ ลูก แลก ลาก เลิกเนี่ยนะ เลิกปอเลิกแม่ ไผจะไปสรรเสริญเยินยอเนี่ย ไผที่ว่ามีปอมีแม่นะ แล้วบ่ค่อยดูแลปอแม่อี้นะ เปิ้นก็ว่าเป็นลูกที่ว่าอกตัญญู ลูกที่อกตัญญูก็เหมือนกับไม้เท้ายังดีกว่าลูกเต้าอกตัญญู เอ้อก๊ะเนาะลุงเนาะ อันนี้ปิ้นข้อความเกี่ยวกับลูกเนาะ ลูก แลก ลาก เลิก หรือว่าลูก สามอย่าง ลูกสามอย่างที่ได้เทศนาธรรมไป ก็ขออนุโมทนาเนอะ กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังกันไป ก็เดี๋ยวก็จะมีข้อคิดบางอย่างแหมกำหนึ่งก่อน ในชั่วโมงที่สองเนาะ ก็ตุ๊ลุงก็ติ๊กไว้หั้นหน่อย ติ๊กไว้หน่อย อี้เนาะ เก็บหั้นเก็บนี่มาอู้มาจากันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็มีพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นเขียนอันนี้มา ก็ต้องขอขอบคุณนะ บางทีตุ๊ลุงก็ไม่ได้เอาออกนะ อย่างตุ๊ลุงก็เกี่ยวกับอันข้อความสิ่ง ต่างๆ เนี่ยเนาะ ยามเจ๊าเนี่ยนะ อู้กันเรื่องอันไข่มดส้มเนี่ย ปิ้นข้อคิดอย่างหนึ่งเนี่ย เตือนสติเฮาทั้งหลายได้ อย่างหอยไห้ก้า ไข่มดส้ม ไข่แมงมันก้าเนี่ย ขอบคุณพระครูชัย อาจารย์ชัยทองขันจากหนองผาขาว ก็ปิ้นกำกึ๊ดที่ดีๆ นะ ศรัทธา เฮามาสะกิดไว้เนาะ โอ้ ใจ๋เปิ้นใจ๋โต มดส้มนี่มันแปลงฮังแล้วเฮาก็ไปซิไปอังมา เปิ้นว่าฆ่าเจ้าเอาของ ก่อนนี้เผาเอากันนะ ดู เนาะ แล้วก็แมงมันอยู่เลิกเพียงใดก็ไปขุดเอาเปิ้นมา ของกินลำพระเจ้าเปิ้นไว้พื้นดินนี่ ก็เหลือแถม 10 นาทีโยม ตุ๊ลุงก็จะลองเปิดสายผ่อเนาะ เปลี่ยนธรรมชาติให้หน่อยนะ กำนี้นะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะลองเปิดสายแล้วก็สักสี่ห้าสาย เดี๋ยวช่วงที่สองเนี่ยจะเปิดหนักนะ ช่วงแรกนี่ก็เอาให้ตะอี้ก่อนเนาะ เพราะว่าก็เดี๋ยวเฮาจะได้พักเบรกเนาะ พักเบรกอันขอบคุณสถานีปอดมกันต่อไป แล้วก็มื้อค่ำยามแลงบึกก็ฟังกันแถม ศรัทธา อาจารย์พระครูเขาเปิ้นก็จะเข้ารายการ แล้วก็มื้อคืนก็ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นได้แสดงธรรม เตสน์น้ำเตสน์ธรรม ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม แล้วมีกู้คืนเนาะ เนาะศรัทธาญาติโยม อ้าว สายแรกเจริญปอน ไหว้สาเจ้า แล้วโยมแม่อยู่ตังใด อยู่ สันขวาง แม่โอนนะ อ๋อ แม่โอน เสียงหนุ่มปะเนี่ย เลยบ่ฮู้จักอะ เสียงหนุ่มหยัง ศรี ลังกา สันขวาง อันวันนั้นอันแม่ไม่ถามว่าอันที่อันไฟไหม้น่ะ มันไหม้จังไงอะ โอ้ ก็ไหม้ที่วันตกหั้น ดู ที่หั้นน่ะ มัน เขาเอาหยังไปขว้างมันบ่นมันป่อน่ะ ปุ๊ดโธ่ มันกองนี่เต้าจ๊างนี่ แต่เนี่ย อาจารย์ได้ยินเขาว่า โอ้ แล้วก็ลืมว่าจะโทรมา ไม่ได้ ก็ไม่ได้บอก เออ ปลอดภัยแล้ว ปุ๊ดโธ่ นายกเอารถมาสองเที่ยวก่อนนะ รถน้ำนะ มันเป็นผัว มันไหม้อยู่ตังในบ่นะ มันน้ำ ตุ๊ลุงเขาเอาน้ำก๊อกนั้นก็จอกๆ เปิ้นว่าน้ำน้อยมันแป้ไฟเด้ เออ เจ้า อันนี้เจ้า โอ้ แก๋นควันนี่เปิ้นว่าอย่างอี้ ดู เปิ้นจังตายกันน่ะ ไฟก็ฮ้อน ควันก็หุ้มไว้นี่ ปุ๊ดโธ่ ตุ๊ลุงเลยบ่ฉันเพลซะกัน เจ้า มันเลยอิ่มควันไว้อะ เออ มันเป็นที่กะ ผจญภัยอะ เอาแล้ว ปุ๊ดโธ่ ก็เดี๋ยวได้ยินเสียง อบต. ประกาศเสียงตามสายแล้ว ปุ๊ดโธ่ หึ่ง เดี๋ยวนี้คนมาเต็มนั่นน่ะ ก็หังแกว่งแขนมาก็มีนี่เนาะ โอ้ มันเป็นนอกกำแพงมาได้ก๊ะ นอกกำแพงกันไหม เออ ถ้าในกำแพงนี่มันยากเนาะ ปุ๊ดโต โลดมาจานน่ะเนาะ โลดอยู่แท้เนาะ ปลอดภัยแล้ว มันเป็นหยังละเนาะ เจ้า ปลอดภัยแล้ว เป็นหยังละ โอ สุดี มีสุขก็ แตกลุบๆ เลยเนาะ เจ้า ตึงวันเนี่ย เจ้า ตึงวันเฮาก็โดนไฟไหม้นะ ไฟไหม้หมดอะ ลุงโอนก็โดนไฟไหม้ เฮาก็ไฟไหม้ เฮาตึงวันน่ะ มันไหม้มาผาบๆ อันนี้นี่ ไฟเปฏิ ไฟจลา ครับลุงครับ ผม ไฟความแก่ความเฒ่านี่มาตึงวันน่ะ น้องเบล ครับ ฟังบ้านทุ่งเรดิโอครับ อ๋อ ร้อย ดีแล้ว ร้อยอย่างก็คือลุงดมเนี่ย 101 ร้อย มันใช่ไปร้อยอยู่ คืนปอดมก่อน นี่กะ 98 กะ 98 เนาะ บ้านทุ่งเรดิโอ 89 เนาะ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ครับ ครับ ขอบคุณน้องเบล อันคือลุงดมนะครับ สาธุ สาธุ ครับ น้องเบล ครับ 0899556506 เจริญปอน เจ้า ตุ๊ลุง โอ้ แม่หลวงสายฝน เจ้า ตุ๊ลุงว่ามันก็แม่นหมดนั่นแหละ แต่ ลูกแรกลากเลิก เจ้า มันเป็นอันแต่นี่แหละ ออม เดี๋ยวเนี่ยนะ แม่น ก้มหน้าพอเกมนั่นน่ะ ไปด่าพ่อด่าแม่เขาก็ได้นะ แต่ก็ แต่ ที่เอาฟังผมได้นะ เดี๋ยวฮับปอมได้อ่ะ เจ้า มันอั้นน้ำเหลือในเฮามันก่อนนี่ บ่ลึกเป้งใดก็ตาม ในกัวกับปอกับแม่อะ ได้ละ ตุ๊ลุงนี่ให้คนหนึ่งนะ แต่ก็คือกัวปอกัวแม่ ระวังตอนกินข้าวนะ นี่โดนขาจำ ขาจำไล่ตี นั่นแหละ เจ้า มันตึงอั้นแต๊เนี่ย โอ้ ก่อนนี่เปิ้นตุกข์ ตุกข์แล้วมีความสุขนะ สุขอยู่กับงัวกับควาย อยู่ทั้งกลางทุ่งกลางนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้ ก็ปลดควายแล้วก็เป็นนักเอาควายมาเลี้ยงล่ะ ฝึกควายน้อยได้ บนหลังนี่เป๊ะหมดนะ ควายมันถีบน้ำใส่หลัง ฝึกควายน้อยไถอะ เจ้า ปีมัน กำลังใจก็ลง เด้อ ขอบคุณเน้อ แม่หลวงเน้อ สาธุ เจ้า โอ้ พี่น่ะ แม่หลวงก็เคยเลี้ยงควายเหมือนกันรู้เนี่ย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่จันสีแจ่งหัวลิน เจ้า ฟังม่วนดีนะ ฟังลูกเลิกลากได้กัน มีแต๊นั่นเนาะ มันก็อั้นน่ะแต๊ แม่ มันก็มี เจ้า เปิ้นถึงว่าในการลูกไผน่ะ อยู่ถ้อยฟังกำนี่ เปิ้นเลยถูกหวยกันเนาะ อยู่ถ้อยฟังกำ เจ้า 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 ที่เปิ้นเถียงปอเถียงแม่อี้น่ะเนาะ เจ้า อันนี้เปิ้นสั่งสอนให้มันได้เนี่ย ไปปากเสือเฒ่า แม่นบ่ เอกใส่ปอใส่แม่ แต่ปอแม่โกลูกก็มีนะ โกลูกเกตว่ะ ปอแม่โกลูก โกลูกเกต ครูบาอาจารย์ก็อั้นเนาะ ก่อนนี่พุทโธเฮานี่โกครูบาอาจารย์เนาะ เดี๋ยวนี้พุทโธครูบาอาจารย์เนาะ โกลูกศิษย์เหมือนกันนะ มันปิ้นกันไปนะเนี่ย เพิ่นว่าหินจะจุ่ม น้ำจะฟูอ่ะ ขอบคุณแม่จันสีหลายๆ เด้อ แจ่งหัวลินฝาง เจ้า โธ่ แม่ก็ฟังตลอดทุกรายการเด้อ เอา เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ 0899556506 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่หลวงปานแหละ เจ้า แม่หลวงปานตาโจกมาแล้ว เจ้า วันนี้ได้ฟังเจ้า เจ้า ปัน ให้กำลังใจแท้ๆ ฟังท่านเล่าเรื่องลูกก็ม่วนเนาะ นะครับ เจ้า แม่หลวงมีลูกกี่คน เลี้ยงลูก ฮะ มี หลายคนกัน แม่หลวงมีลูกกี่คน สองคนเจ้า อ๋อ ก็จะทั้งสอง เปิ้นเป็น เจ้า ครูมาแล้วนี่ เปิ้นเป็นครูมาแล้วสบายกะ เจ้า เป๊กบวชหมดละ แล้วอ่อนหนู เนี่ย เออ ดีแล้ว ดีแล้ว มันเป็นคนสุกแล้วเนาะ เป็นหนานแล้วเนี่ยเนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่หลวงปัน เด้อ กำลังใจนะท่านเด้อ สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่หลวงปันตาโจกเด้อ นี่นะ ตาโจก เออ ตาโจกก็เนี่ย ลายตาหล่อเนี่ยนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เออ อันนี้ไผเนี่ยฮะ แม่สุทัศน์กะ ใช่กะ เจ้า แม่นแล้ว เออ แม่สุทัศน์ ดีมูล เจ้า โอ้ แต๊นะ จ้ะ ร้อนมาเดียวอะ เนี่ยยังมาจ้าง ตุ๊ลุง เนี่ยได้นะ แต๊กะ เยอะๆ ผมจะจ้างนะ โอ้ ซักผ้าซัก ประเดี๋ยวนี้ ผม ดูดี จ้าง ตัวอันน้องเนี่ยเป็นอันพยาบาลเนาะ ก็จะมาจ้างไปใหญ่อะ เฮ้ย ไปทำงานติดๆ เจ้า เฮ้ย นั่นแหละกะ อัน เขาบอกว่าบ้านน่ะ อัน เปิดแก๊สก็บ่จ้าง ตุ๊ลุง หาว่ามันกลัวว่ะ ฮะ มันกลัว เรื่องใดเนี่ย ฮะ ซ้อนมากะ มันกลัวลุก ตุ๊ลุง ในการแก๊สหมดในเปลี่ยนจ้างด้วย พันน้อยนะ มาเปลี่ยนหื้อ เออ เปิ้นว่าอย่างอี้ลูก มีหันเติงอ่ะ เปิ้นนึ่งข้าว เอ้ย เปิ้นนึ่งแก๊สเนาะ ตุ๊ลุง ได้ เจ้า สุมไฟอ่ะ เตาฮังโลอ่ะกะ ตุ๊ดเดือก ว่า ฮังโลเนี่ย เขาก็ มันไง ฮังโลเนี่ยนะ อย่างบ้านเฮาอ่ะ อย่างบ้านลูกสาวเฮาไปก็ต้องมีแก๊ส มัน เปิ้นจุดมาใช้ฮังโลอ่ะ แต๊กะ บ้านเฮาบ่ได้ใช้ฮังโลเนาะ มันง่ายดีอะ จ้ะ มันปิ้งอันนั้นก็ง่ายเนาะ มันง่าย ง่ายแต๊ๆ ถ่านก็ใช้เปิง ก็ใช้ถ่าน จ้ะ นะ ถ่านดำเนี่ยนะ จ้ะ ตุ้น โอ้ ชัดเจนเนอะ ตุ๊ลุง ชัดเจนนะ มีคติดี อ๋อ จ้ะ เออ วันนี้มันหอม เพิ่งกะล้างนี่ก็เลยฟัง โอ้ จ้ะ ดีกะ ดีกะ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สุทัศน์เน้อ เจ้า สาธุ ตุ๊ลุง เจ้า สาธุ โธ่ แม่เลี้ยงสุทัศน์จ้ะ แม่เลี้ยงหอมหัวหลวงนะเนี่ย ผมว่าแม่เสียวอะ เจริญปอน ในสาย เจ้า ตุ๊ลุง ตั้ง ได้จ้ะแม่ แม่เพ็ญนะกะ แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิตเน้อ คนสู้ชีวิตมาแล้วตาจ้า จ้า ชัดเจนเลยเน้อ พ่อถาวร แม่ทอน จันตูน ป้าทอง มาที่ 50 เน้อ ถ้ากัดเต้เจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณเน้อ ปอทอนเน้อ เจ้า เนาะ เจ้า ตุ๊ลุงเน้อ ตุ๊ลุง จ้ะ ขอบคุณหลายๆ แม่เพ็ญ แม่ม่วน ตุ๊ลุง ลูกบ่ดี มันบ่ดีเนาะ ลูกบ่ดี มันตึงบ่ดีนะ ปวดหัวด่าปอ ตีแม่เนี่ย เป็นลูกอกตัญญู นั่นแหละ ให้ลูกดีเนี่ย หมดลูกนอนที่หนึ่งนะ ตุ๊ลุง แต่กะ แต่กะ เจ้า ชัดเจนนะ ตุ๊ลุงเน้อ ขอบคุณเนาะ สาธุ อ้าว เอาแหมสาย อ่ะ เอาแหมสายอีกดูปะเนาะ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว เดี๋ยวเอามา โอ้ เจริญปอน เจริญปอน แม่อยู่ไหน ฮัลโหล ติดแล้วเหรอ เจ้า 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 อยู่ไหน ไหว้สาเจ้า ติดแล้ว อ๋อ อันนี้สันต้นม่วงนะ ตุ๊ลุง แม่หยังก่อ แม่ แม่สีนวล แม่สีจม สองคน กำลังยะหอมอยู่เจ้า อ๋อ แม่สีนวล แม่สีจมเอ้ย อยู่แม่อาย สันต้นม่วง แม่อายเนาะ สันต้นม่วง เจ้า ดีกะ ฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า โอ้ ฟังตึงวันน่ะเจ้า อ๋อ ดีกะ โทรมาพร้อมกันเน้อ ทุกเจ้า ทุกเจ้า ตุ๊ลุงก็มาอยู่ กำลังใจเจ้าลุงเนี่ยเจ้า ขอบคุณแม่สีนวล แม่สีจมเน้อ บุญฮักษาเน้อ สาธุ สาธุ เอาเฮ็ดตาอี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมารอบสองแถมกำนึ่ง ก็ต้องขอบคุณตังคลื่นปอดมเน้อ คลื่นปอดมนี่ก็เปิ้นถวายเวลา 1 ชั่วโมงเนาะ ก็ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ เปิ้นก็ได้ถวายเวลาไป ก็ขอหื้อปอดมมีอายุหมั้นยืนยาว มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงตวยเนอ ตึงกู้ข้างเต็มคิงตวย ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเนอ ก้าวหน้า แล้วก็ขออยู่ดีมีสุขกันตลอดไป อ้าว ตุ๊ลุงพักเบรกกำเดียวกันเนอ เดี๋ยวมาฟังต่อแถมเนาะ เจริญปอน ศรัทธาญาติโยม ปอออกแม่ออก ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกไปจิบน้ำ เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย จุ่มคอ มาอู้กันต่อชั่วโมงที่ 2 สุดท้าย ก็ขอบคุณตัง อันสถานีปอดมด้วยเนอะ เปิ้นถวายเวลามา 1 ชั่วโมง อยู่บ้านน้องบิว เปิ้นก็ฟังได้ คลื่นนั้นก็ไปไกล สถานีวิทยุนี่แต่ก่อนเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นมีกา AM เนอะ สมัยตุ๊ลุงเลี้ยงควายนะ มี AM FM นี่มีนะ ก่อนว่า FM Stereo Multiplex เดี๋ยวนี้ AM นี่บ่ใคร่มีแล้วนะ ศรัทธา มันมี FM AM ก่อนนี้ก็มีหลาย แห่งประเทศไทยกา วปถ.2 กา ทหารอากาศเชียงใหม่กา รด. หนองฮ่อ แล้วก็ มก. กา เนี่ย มก. แม่โจ้นะ มก. แม่โจ้นี่ก็ฟังตลอด แล้วก็พิทักษ์สันติราษฎร์ 4 เชียงใหม่ มันก็มีหลายก่อนนะ แล้วรายการดีๆ มันก็มี มีซอ คณะคำผายเมืองน่าน คณะดาวรุ่งเนี่ย ละครก็คณะเกศทิพย์เนี่ย 213 ก่อนนะ โมนเนาะ แล้วก็อันข่าวก็ อันปอลุง อันสว่าง สิงหะไกรราชเนี่ยเนาะ ข่าวล่อฟ้าล้านนาเนาะ รายการเพลงก็เพลงแห่งประเทศไทยอะ เพลงเนี้ยก็ อันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเพลงโด่งดังเนอะ เพลงเพื่อนสังคมเนี่ยก็ แล้วก็เฮาก็มาฟังธรรม ก่อนนี่เปิ้นฟังธรรม เตสน์ธรรม ออกสถานีวิทยุ ต้องเสี้ยงสตังค์นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โธ่ ก่อนนี่อย่างครูบาบุญตันเขาเนี่ยเนาะ อย่างเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูอาทรวิสุทธิคุณเนี่ย ตุ๊ลุงฟังตั้งเมื่อสมัยเลี้ยงควายมานะ อาจารย์สุรพล กิตติกาเขากา อาจารย์ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เขากาเนี่ยนะ บรรยายก็มี เตสน์ก็มี เวลาเปิ้นได้ไปก็เนี่ย ตังอันสารวัตรใหญ่ สารวัตรนั้นเนี่ย ผู้ช่วยใหญ่อะเนาะ ผู้ช่วยเนี่ยก็ ที่อยู่อันปุ้นอะ เปิ้นเอาผู้ช่วยแดง ผู้ช่วยแดงที่บ้านเวงเนี่ย เปิ้นอู้ฟังนะ ผมเป็นเณรก่อนนะ ผมก็ไปส่งเทปอะ นี่ อันหลวงพ่อไปไม่ได้ ก็ไปส่งเทปไปสถานีไว้เนาะ เนี่ย ศรัทธา แล้วก็ไม่ใช่ไปออกบ่ดายนะ เสี้ยงสตังค์เปิ้นนะ ศรัทธาเนาะ วิทยุก่อนนี่มัน AM เนาะ แล้วเดี๋ยวนี้บ่ใจ้ได้เสี้ยงสตังค์เด้อ เปิ้นหันคุณงามความดีในการเผยแผ่ธรรมเนี่ย โอ้ สถานีที่ไหนก็ออนไลน์มานักติ๊กๆ อะ ก็เวลาเมื่อคืนเนี่ย มี 10 กว่าสถานี 15 สถานีอะ ดู สถานีไหนมันกว้างไกลขนาดไหน ศรัทธาเนาะ ขยายเขตกว้างไปที่ไหน ขนาดว่าวัดพระบาทอุดมเนี่ย ตี้เดียวเนี่ย ครอบคลุมไปถึงสามอำเภอ ดูเนาะ แล้วไปเจียงแสน เจียงฮาย เมืองป้าว เมืองฝาง ไปตังแม่แจ่ม ไปตังเมืองลี้ ทำไมอะ ดู เนี่ย อันเนี่ย เปิ้นเป็นพันธมิตร ดู อาจารย์พระครูอภิวัฒน์นี่ เปิ้นก็ไปพันธมิตร แล้วก็ออนไลน์ไป เนี่ย ทำให้คนเปิ้นติดอกติดใจในน้ำธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์หลายก็หลายตน ระดับผู้นำเนาะ เจ้าคณะผู้ปกครอง ขนาดว่าเจ้าคณะอำเภอเนี่ย ดู เจ้าคณะอำเภอฝางเนี่ยเนาะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนี่ย ดู เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอะ เจ้าคณะอำเภอมีหลายนะ แต่ตุ๊เจ้าตุ๊ลุงนี่เป็นธรรมดาเนี่ยเนาะ เปิ้นมา เจ้าคณะตำบลแหมเอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย ระดับผู้ปกครองเนี่ย มาเผยแผ่สัจธรรมก็ได้ผลนะ ศรัทธาเนาะ อย่างที่แม่ว่าเมื่อเจ้านะ เปิ้นฟังกันหลายนะ ตุ๊ลุง เปิ้นบ่โทรบ่ดายอะนะ ก็ฟังกันไปนะหลวงเนอ สิ่งที่เฮาบ่เคยฟังก็ได้ฟัง สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังโดยดีย่อมเกิดปัญญาเนอะ ปัญญาเกิดจากการฟัง ตุ๊ลุงเขานี่มีหยังอะนะ ทำการบ้านติกๆ อะ ค้นคว้าอันเก่าพ่องอันใหม่พ่องเนี่ย มันฟังแล้วก็ อย่างเก่าก็มี อย่างใหม่ก็มีนะ เฮาก็ฟังกันไป เป็นกำลังจิตกำลังใจกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยม เอาละ ตอนนี้ไปมาอู้มาจากัน ชั่วโมงที่ 2 สุดท้ายนี่ ตุ๊ลุงจะหยิบยกเอาหยังมา เจ้าก็อู้เรื่องลูกเต้าเหล่าหลานเหลนนะ เรื่องลูกเรื่อง เต้า เอาอันนี้เหียกำหนึ่งก่อน นี่นะ เก็บได้หันได้นี่ก็มาว่ากันไป ปะติดปะต่อกันไป ศรัทธา เปิ้นว่าลักษณะนิสัยของคนไทยนี่นะ มี 30 ประการนะ คนไทยนี่มัน ช่างเตื้อก็จูงง่าย เอา เอา เอาเลย เอาเลย แต่มักง่าย มักง่ายก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ใจ้เสมอไป มันมีหลายอย่าง ลักษณะของคนเฮาทางเมืองไทยเฮาเนี่ยนะ คนไทยเฮาเนี่ย เปิ้นว่าหนึ่ง ฮักสงบ อันนี้แน่นอนกะ ฮักสงบ ฮักสงบ อย่างว่าอันตี้อื่นตี้ไกลอยู่หนตาง อันวัดก็ดี บ้านก็ดี อยู่ใกล้ถนนนี่นะ เปิ้นเกย เปิ้นก็หลับดีกะเนาะ แล้วว่าเฮาเกยแล้วไปอยู่ใกล้ถนนน่ะ รถมันเตียวคืนฮุ่งอ่ะ ศรัทธาเนาะ กันมาบึ้นๆ บ้านๆ เฮา เตื้อก็เต็กแก๋กา แล้วก็เบิ้ลรถกาเนี่ย มันก็ เปิ้นเกยเหียแล้วนี่ เปิ้นก็หลับได้กะเนาะ อย่างที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ ค่ำมานี่ก็ตึงดักวิด อะ กลางค่ำกลางคืนน่ะ ยินก้าลมโซ่ โซ่ โซ่ อะนะ สอง ประจบเจ้านาย อันนี้แต๊ ประจบเจ้านายนี่นะ สาม มักง่ายวิสัยหด มักง่ายแต๊กะเนาะ ช่างเตื้อนะ กินหั้นก็ขว้างหั้น อี้ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ ตี้อื่นปุ้นบ่ใจ้บ้านเฮาแหละ บ้านเฮาแต่มี แต่มันดีกว่า หลายๆ แล้วไปฮู้กับไผ ข้อที่ 4 จับจดการงาน นี่ จับจดการงาน ข้อที่ 5 ลอ ชำนาญนินทา นี่ นินทาเล่าหน้าจ๋าขวัญเนี่ย กันเฮาไปนะ ศรัทธา เฮาไปหัน ไปตี้ไหนก็ตามเนาะ ไปตี้เปิ้นใส่ ลำไยกา ไปตี้ตลาดฮ้านก้ากาอั้นน่ะ มันตึงฮู้หมดอะ นักข่าวเปิ้นมีโด นินทาว่าอันคนนั้นอย่างอั้น คนนั้นอย่างอี้น่ะ มันตึงมีโดเนาะ ก็อันมันก็โมนน่ะ มันชอบโด อันนี้มันตึงมีโดยกันโลดเนาะ โลกธรรมแปด สรรเสริญมันก็มากับนินทา ไผ จะมาสรรเสริญเฮาตลอดไปเนาะ มันว่ามันมีสรรเสริญมันก็มีนินทานะ เปิ้นว่าที่ไหนมีสว่างที่นั้นย่อมมีเงานะ ตี้มืดถ้ามันมีสว่างมีเงานะ เนี่ยมันก็มาด้วยกันนะ สว่างกับมืดก็มาด้วยกัน ดีกับชั่วก็มาด้วยกัน ขาวกับดำก็มาด้วยกัน บาปกับบุญก็มาด้วยกันเนี่ยกะนะ ชำนาญนินทา เล่าหน้าจ๋าขวัญกันไป บ่เป็นหยังแหละ แต่อย่างว่าตุ๊ลุงเขานี่ เล่าขวัญศรัทธานี่บ่เป็นหยังนะ แต่ว่าศรัทธาจะไปเล่าขวัญตุ๊เจ้าเนี่ยเป็นบาปนะ ตุ๊เจ้าเล่าขวัญศรัทธาบ่เป็นหยัง สุมาเต๊อะหลวงเนอ ว่าเล่นบ่ดาย หน้าใหญ่ใจกว้าง แต๊กะ โถ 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 ไปมีไหนอ่ะ คนเฮา คนฮ้องปอเล่ง ปอเล่งนี่มันตึง ปุทโธ มีกี่ร้อยจักมานะ เล่งบ่หมดนะ หน้าใหญ่ใจกว้าง หน้าใหญ่ใจกว้างนะ เจ็ด ชอบสร้างหนี้สิน แต๊กะ โอ้ บ่มีก็แปะมาก่อนนะแม่เอ้ย แปะมาก่อนแม่มันเนี่ย ผ่อนเอาเนี่ย ช่างเตื้อเปิ้นมีหยังก็มีโตยเปิ้นนะ เปิ้นมีตู้ยินก็เอาตู้ยินโตยเปิ้น เปิ้นมีรถก็เอารถโตยเปิ้น มันคนเฮานี่โกกันเหลือโลดเนาะ ศรัทธาเนาะ ช่างเตื้อมันโกกันเหลือเหมือนกันนะ ก็รถก็ซื้อมาก็ขับก็บ่จ่างอ่ะ ผัวก็บ่จ่าง เมียก็บ่จ่าง เอามาไว้หั้นเนาะ กันจะไปหั้นไปนี่ก็จ้างคำไปขับ ไปส่งไปเวงกำ ก็เสี้ยงสองต่อเนาะ ก็มาไว้กินหนูอะกะเนาะ ก็เปิ้นมีก็ตัวมีนั่นนี่นะ กลัวศักดิ์ศรีอะ เฮารวยเหลือเขา เขายังมีอะ เอ้ย นี่ ตัวคำจางโลดเนาะ ชอบสร้างหนี้สิน ข้อที่ 8 มักกินบันเทิง นี่ ไปแอ่วเด้อ ไปแอ่ว ตี้บันเทิง สถานบันเทิงเด้อหลวงเด้อ โรคภัยไข้เจ็บมันมีตางสถานบันเทิงนะ ใค่ผ่อมวยก็ผ่อมวยตู้เอาเนอะ ข้อตี้ 9 หลวงเอ๋ย นะ ขันเชิงเจ้าชู้ อันนี้เนี่ยมีพ่องอะ ข้อตี้ 10 เชิดชูคนมั่งมีนะ โอ้ย ปอเล่งเขาเนี่ย โอ้โห เปิ้นใจบุญ โต๊ะโต๊ะเนาะ วันนี้เนาะ ก็ได้ผ้าป่าด้วยเปิ้นก็ไอ้ปอเล่งเขาเนี่ย เปิ้นหุมกิน หุมตานนี่ อันนี้เปิ้นเรียกว่าเชิดชูคนมั่งมี อันข้อตี้ 11 ไปเลยเนาะ เชื่อผีทรงเจ้า เหลนน้อย เหลนน้อย อันนี้บ่ใจ้ว่าไปเปิ้นนะ เปิ้นก็มีแต๊นะ ถ้าว่าเปิ้นเป็นเทพองค์ทรงเจ้าเนี่ยต่างๆ เปิ้นจ้วยบ้านจ้วยเมืองจ้วยคนหน่อย ศรัทธาเนอะ เขาจ้วยสร้างหั้นสิ บางคนนี่นะ เปิ้นเป็นเจ้าทรงนี่นะ เปิ้นทำบุญ ที่บ้านเปิ้นเนี่ย เปิ้นเรียกว่ายกครูไว้กะ เปิ้นฟ้อน เปิ้นรำ เปิ้นยกครูอย่างนี้นะ โฮงทานมีนักเหลือเปิ้นจัดงานวัดกันนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โฮงทานนี่นะ จัด คนก็นักเหลืองานวัดกันนะเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เปิ้นว่าเปิ้นมีลูกเลี้ยงเอี้ยงคำนะ ลูกเลี้ยงเอี้ยงคำ มันมีหลายเจ้าปอดู เจ้าปอ ข้อมือเหล็ก เจ้าปอหลาบลำ มันมีหลายดูเนาะ เนี่ย เชื่อผีทรงเจ้านะ อันเมื่อไปถามพ่อเจ้าเนาะ "พ่อเจ้า พ่อเจ้า อันมันน้อย มันหล้าน้อยเนี่ย มันบ่กินข้าวกินน้ำ ผอมไปติกๆ นะ มีก้าขี้ปุ๋มอะ โอ้ ผอมปอกคอกเหน่นะ" "เหลนน้อยเขาพร้อมใจใส่มันดีลูก พ่อเกิดแม่เกิดมาจะเอาปิ๊กไปบ้านไปเมืองไปแล้ว เดี๋ยวได้จะหื้อดีก็ไปตานขันข้าวไว้กา ตานขันข้าวหื้อพ่อเกิดแม่เกิดเนี่ย บ่ได้กินกับเปิ้นน่ะดู ใส่ยอดเด้อเนย" อ้าว ต่อไป คราวสู้ทรหด นี่ ข้อ 12 นะ ถึงคราวสู้นี่ทรหดได้เนอะ อ้าว ข้อที่ 13 เจ้าบทเจ้ากลอน นี่ อาจารย์นิพนธ์ เจ้าบทเจ้ากลอน เจ้าบทเจ้ากลอนเนาะ อาจารย์นิพนธ์ ได้อาจารย์นิพนธ์เนอะ ข้อที่ 14 ชอบสอนชาวบ้าน นี่ ชอบสอนชาวบ้าน ก็บ่เป็นหยังนะเนาะ ศรัทธาเนาะ บ่ใจ้ว่าสอนกันเนี่ย มาอู้กันฟัง ตุ๊ลุงบ่ใจ้มาสั่งมาสอน ไปกึ๊ดอั้นเด้อ อู้โหนโซกันฟังบ่ดายเนาะ ศรัทธาเนาะ ข้อที่ 15 ไหว้วานกันได้ นี่ มีหยังไหว้วานกันได้เนี่ย แม่หลวงเขาจะได้กินจะตานนะ จะยกครูขึ้นขันครูหยัง บอกตุ๊ลุงจะประชาสัมพันธ์ดังไปเมืองฝางพู้นนะ เนาะ หรือไม่ก็โทรมาบอกเลย ไอ้แม่เขาจะกินสลากกา จะทำบุญที่หั้นนี่ ว่ามา ตุ๊ลุงจะเป็นสะพานบุญประชาสัมพันธ์ เรียกว่ากระตุ้นการทำบุญเนาะ ข้อที่ 16 ชิบหายไทยมุง อันนี้ก็ไปน้ำอย่างหนึ่ง ข้อ 17 อ่านผ่านแล้วเนาะหลวงเนาะ ข้อที่ 17 มุ่งใช้เงินทองเนี่ย เงินทองเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมเอ้ย กันเหื่อบ่ไหลไคลบ่ย้อย บ่ใจ้จะได้มันมานะ กันได้มาแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มเนอะ จะไปกินง่ายจ่ายโวยนะ โธ่ มันก็ต้อง สมัยนี้นี่ การได้เงินได้คำมาแล้วต้องเก็บไว้นะ กินหยังก็กินไป เงินคำมันหาเขียม กว่าจะได้มานี่ก็ โธ่ ต้องเอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน เหื่อไหลไคลย้อยกัน ข้อที่ 18 ใฝ่ปองกุศล นี่กะ เปิ้นกินโตกิน เปิ้นตานโตตาน ก็เฮาก็แยงกินแยงตานเอาเด้อ เปิ้นกินก็หื้อกิน เปิ้นกินก็จะไปกินอย่างเปิ้นนะ เปิ้นตานก็จะไปตานอย่างเปิ้น เปิ้นมีนัก เปิ้นก็ฮอมนัก เฮามีน้อยก็ตามบาดตามแฮง เปิ้นกินลาบกินส้า เฮากินน้ำพริกตาแดง ก็บ่เป็นหยัง ก็อิ่มเหมือนกันนะเนาะ เนาะ แคบแคมมันอันนี้ เอาข้อที่ 19 ไปเลย ความจนไม่รู้จบ ไม่รับรู้เนี่ย ความจนไม่รับรู้ ข้อที่ 20 รักหมู่เนาะ รักหมู่น้องพี่นะ รักพวกพ้องน้องพี่นะ ข้อที่ 21 นะ รักที่อาศัย ฮักตี้อยู่ตี้อาศัย ปฏิบัติปาดโป กวาดเผี้ยวไป ศรัทธาเนาะ ข้อที่ 22 ก็ปากใจไม่ตรงกัน ปากกับใจไม่ตรงกัน ข้อที่ 23 การพนันไม่ขาดเนี่ย อันนั้นก็เพลาพ่อง เพลาให้พอนะลุงเนอะ อันเลขอันหวยนั่นนะ อันลุงเพลาให้พ่อง คนเปิ้นมั่งเปิ้นมี ปล่อยเปิ้นหลิ้นไปเด้อ แม่หลวงก็ไปหลิ้นนักอะ กำ 3 บาท 5 บาทก็ปอ หลิ้นเอาโม่นนะลุงนะ ก็บ่ใจ้ห้ามนะ หลิ้นไปเต๊อะ แต่ว่าจะไปมั่มมึกละไป ปุดโท ก็เวลาชอบเบอร์มานี่นะ ชอบแต๊ๆ เลขอันนี้นะ ใส่นี่ ปุดโท ปิ้นร้อยนะ เบอร์ 100 เขาก็ซื้อนะ ศรัทธา มันหุมไผหุมมันได้ มันอย่างดีได้ห้ามอ่ะ อย่างเฮาหุมกองอะกะ นะ หุมไผหุมมัน ก็หลิ้นไปนะ ก็แต่เพลาๆ ให้พ่องนะ คันมันได้มันก็โม่น แต่นี่เหิมได้ออกนี่ได้ คันมันถูกไม้นะ เหิมได้ออกแล้ว โอ้ หวยๆ แชร์ๆ เนาะ ก็หลิ้นมันได้ก็ดี ข้อที่ 23 การพนันไม่ขาด ข้อที่ 24 ผรุสวาทแนวหน้า แนวหน้านะ ผรุสวาทแนวหน้า ข้อที่ 25 เฮฮา ค่ำเช้า งานมีไหนก็เฮฮาที่หั้นน่ะเนาะ ศรัทธา การงานมีไหนก็เฮฮาที่หั้น ข้อที่ 26 ของเมาไม่เบื่อ นี่ ของเมาไม่เบื่อนี่ก็ต้องคบหาสังสรรค์กัน กินเหล้ากินยากันไป อันนี้ก็เป็นการพบปะสังสรรค์กัน ตึงสรรค์ หมู่ญาติพี่น้องก้าเนี่ย กินเล่นกันไป กินก็กินไปนะ เหล้านี่ก็กินไป จะไปหื้อเหล้ากินคน เนาะ ซ้ำเตื่อมันคนเฮามันเมาแล้วนะ ฮับหมดอ่ะ ไปประชุมเนี่ย เปิ้นเสาวิหารตุ้น 10,000 เนี่ย เอา เอา จดผมต้นแล้วเนอะ ตุ๊ ตุ๊ เนี่ย ยกมือแล้วแต๊เนี่ย จดผมต้นแล้วเนอะ หนาน เอาแต๊กะนะ เอาแต๊กะ อู้ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ย เอา เอา จดเลย จดเลย พวกพระน้อย เอามาแล้วนี่ พวกพระน้อยเตียวเข้ามา เอาละ อันตุ๊ลุงว่ามาเก็บตังค์ค่าเสาอะ โอ้ ปะโถ ปะโถ คนเฒ่าแม่ยิงเดิด กินก็ปอบ่มีจะกินอยู่นี่นะ เอาต้น 10,000 กัน ไม่ได้บุญหยังเนาะ ก็ปรึกษาหารือกันนี่เนาะ จะเอาอันนั้นเนอะ อันนี้เนอะ แม่มันเอาปิ้นเจ้าภาพสักตุ้นบ่ ไอ้กับปรึกษาหารือนี่ อันนั้นเนี่ยมันบ่ใจ้หารือนี่ ไอ้อือปลาไป เปิ้นจดตุ้นแล้วนี่ ก็ไผไปสั่งจดให้เมื่อใดน่ะ ไปถามอันนี้หน่อยมาเนาะ ไผมาจดให้มัน ก็ป้อหนานหั้นว่าแต่คืนนี่แล้วน่ะ ไปใจไหน เหล้านะก็ว่า ข้อที่ 26 เนี่ยลุงเนอะ ข้อที่ 26 มี 30 เดี๋ยวจะจบละ ของมันเมาไม่เบื่อ ข้อที่ 27 เชื่อโชค เชื่อดวงเนี่ย ซ้ำพ่องนี่เปิ้นถือโจก ถือโดงโด เอ้ ปีนี้นี่เฮามีโดงนะ โดงเฮามันบ่ค่อยดีนะไอ้นะ เอ้ ไปสืบชะตากันเลยนะ ไปสืบชะตา อันนิมนต์มา นิมนต์ตุ๊เจ้าเก้าตุนเนี่ย เสี้ยงไปแล้ว ตุ๊เจ้าเก้าตุน ตุนไหน 500 500 5 9 45 4,500 แล้วดู แล้วก็เลี้ยงขนมเส้นแล้ว 10,000 เนี่ยมันอยู่กะฮะ ก็ว่าดวงมันดีอะเนาะ สืบชะตาก็มันเสี้ยงไปแล้วนะ 10,000 ปลายอะ เนาะ เอา ข้อที่ 28 มักหวง นี่มันว่าเนาะ มักหวงน้องเมย์นี่มันว่า ข้อที่ 29 นะ ข้อรองสุดท้าย เสียน้อยเอามาก นี่ ลำของนี่ไปกินไปตาน ยังสักเตื้อ วัดก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้ เวลาเปิ้นแจกของนี่ไปก่อนเปิ้น เปิ้นแจกของเปิ้นน่ะ ในกลางวัดข่วงแก้วอารามน่ะ ปุดโท ไปตกก่อนเปิ้นกันน่ะ ไปถึงมันถึงจะไหว้พระเจ้าด้วย มาถึง เลียบไปเลียบมาโลด เปิ้นได้แจกของนี่ไปก่อนหมดละ ข้อสุดท้ายนะลุงเนอะ อยากรวยทางลัดนี่ อยากรวยทางลัด ไผก็ใค่ร่ำใค่รวย มันมาแต่อี้ก็เอาแต่อย่างเนอะเนาะ ไปหวังร่ำหวังรวยกับหวยกับแชร์ หวยๆ แชร์ๆ นะ เปิ้นว่าหวยหวยหวย ยำเต่าสวยเข้าวัด โอ้ สุมาเด้อ พ่อก๊าแม่ก๊าหวยเปิ้นฟังอยู่กะ สุมาเด้อ เอาตุ๊นี่ว่าขัดโจกขัดลาภกูอีก โห แต๊กะ ซ้ำเตื่อนี่กำสวยเข้าวัด เหน็บเข้าวัดมาแล้วนี่ มันตึงอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเด้อบ่ะ ลุงนั้นขี่รถเครื่องเข้ามา สวยเหน็บถุงเสื้อดู ตุ๊ หลวงพ่ออยู่ก่อ เออ อยู่นี่ มีหยังจ๊ะ เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อก่อน กันเฮินใหม่ก็ 100 วันบ่ะ นึกกึ๊ดว่าแล้วดอกเนาะ อันเนี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ นานาจิตตัง ก็กินไปตานไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังเอาแก้เอาง่อมเอางันกันไป มาอู้มาจ๋า แต๊พ่องหลิ้นพ่อง ก็จะไปถือสาเนอะ ตุ๊ลุงก็อย่างเอี้ย สไตล์ตุ๊ลุง ขี้บ่าแต้นี่ขี้หลิ้น ขี้ตะมันติ่นนี่ขี้จิกุ่ง ขี้ปุสุนบุญ ขี้เขียว ขี้เบ้วๆ ขี้ไถ ขี้ไถนี่เบ้วหมดน่ะ ว่าขี้ไถเมืองฝาง ว่าขี้ไถเจียงใหม่ แล้วมันตึงเบ้วผงาดผงาดหมดน่ะ ขี้ใสๆ นี่ขี้คำอยู่ คำนี่ใสอยู่นะ ขี้ดำๆ นี่ขี้มือ ขี้ที่เปิ้นเล่าเปิ้นลือนี่ขี้ลักนะ ขี้ลักนี่ นี่เปิ้นตึงบ่สู้สักหน้อย ลักในโหในเวง เปิ้นเล่าให้บ้านเฮา เปิ้นเล่าเปิ้นลือเนาะ นี่ก็แต๊พ่องหลิ้นพ่องนะ ศรัทธา มาอู้กันเอาโม่นเอางันไป มาพบปะกัน พูกเจ๊าก็จะมาอยู่ พูกเจ๊านี่ก็เนอะ ศรัทธา ตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญหื้อนะ เนาะ ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นจะมีการมีงาน วันนี้วันที่ 11 แล้ว 12 พูกเนาะ วันพูก 12 การงานข่าวสารงานบุญ ความจริงนี่ป้อก๊าแม่ขายเปิ้นก็ฟังรายการตุ๊ลุงนะ การงานมีตังใดพ่อง ซ้ำเตื่อนี่ป้อก๊าแม่ขายฮู้นักเหลือตุ๊ลุงก่อน ตุ๊ลุงฮู้หั้นฮู้นี่มาอี้นะ ก็ฮู้กันไป แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเน้อ ตังป้อหลวงนิกร คำลือเกียรตินะ ผู้จ้วยเติงเขา ไวยาวัจกร แล้วก็ตังผู้จ้วยแก้ว ผู้จ้วยสุรพลนี่ เดิมเปิ้นอยู่ปู้นโน่น ตุ้งหมากหนุ่มปู้นโน่น เอ๊ะ ก็ ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว หยังอู้ยังเหมือนเปิ้น หยังอู้ลาวไอ้เนาะ ก็เดิมผมอยู่ปู้นโน่นดู อยู่ไหน ผมอยู่ปู้นน่ะ ตุ้งหมากหนุ่มปู้นนะ ไอ้เนี่ย ผมอู้นี่เหมือนกับอันพี่น้องดอยเต่า ผู้จ้วยแก้วนี่ดีแต๊ มาส่งตุ๊ลุง วานนี่เปิ้นมาลำรถตู้เน้อ เปิ้นก็มาสระเกล้าดำโห ตุ๊ลุงไปจ้วยก๋านจ้วยงานนี่กั๋นเนาะ ขอบคุณเน้อ เปิ้นมากั๋นหลาย ตึงแม่ครูเขาก็ดี ก็บ่เกยขึ้นดอยน้อยสักเตื้อนะ ไปไหว้พระธาตุกั๋นเนาะ ก็เอี้ยะ เนาะ ศรัทธาญาติโยม มีก๋านมีงาน ตุ๊ลุงก็ฉลองงาน ตางปู้นก็มีตุ๊ปี้แดงเนาะ แล้วก็เมตตาบารมีท่านอาจารย์พระครูวิบูลย์เจติยาธร ท่านเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่งนะ เปิ้นก็ฝากฮอมมาโดย ขอกราบขอบคุณนะครับเน้อ แล้วก็อันนี้แถมกำหนึ่งเนาะ ศรัทธาเนาะ จะเปิดสายก็ยังหลายอยู่นี่เนาะ เดี๋ยว เอานี้หน่อยก่อน ว่ากันไป ทำให้มากคือทำความดี คุณงามความดีนี่ทำไป ศรัทธาญาติโยม จะไปเก่งกั๋น ไผทำไผได้เนอะ ความดีไม่มีขาย ถ้าใคร่ได้ต้องอยากทำก็ต้องทำเองนะ ความดีนี่ก็ บ่ใจ้ว่าทำดีนี่ทำดีอยู่กั๋นในวัด บ่ใจ้นะ ทำดีกับป้อกับแม่ กับสังคมส่วนรวมนี่ก็ดีแล้วเนาะ ทำให้มากก็คือ มีให้มากก็คือมีน้ำจิตน้ำใจ๋ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย น้ำใจ๋ตี้ไหนจะเหมือนน้ำใจ๋ น้ำบ่อ น้ำคลอง ยังเป๋นรองน้ำใจ๋ ผ่อเล่ากับเวลาว่าไฟไหม้ไต่ลาม แม่นว่าไฟไหม้หอ ไหม้เฮือนเปิ้น น้ำใจ๋แรกนี่ก็คือตุ๊เจ้า นะ ในเมตตาธรรม เปิ้นก็รวมตั๋วกั๋นนี่ ตึงอำเภอก็ เอ้า ใผจะมีหยัง สบู่ ยาสีฟัน กระติก พัดลม ก้ามหยัง หลอดไฟนะ ไปจ๊อบไปฮอมพร้อมปัจจัย หลั่งน้ำจิตน้ำใจ๋ไป ผู้ประสบอัคคีภัย อันนี้คือน้ำใจ๋ตุ๊เจ้าพร้อมกับศรัทธาตวยอีกอะเนาะ เวลาว่าตุ๊เจ้าก็เปิ้นมรณภาพเนาะ ครูบาอาจารย์นี่ก็ เปิ้นก็จ้วยกั๋นเนาะ น้ำใจ๋ตุ๊เจ้าสีเดียวกั๋นนี่ ให้มากก็คือให้อภัย ให้อภัยนี่ โตอภัยทานนี่นะ ศรัทธา หยังจะไปเต้าอภัยนะ จ่างมันเต๊อะอี้นะ หื้ออภัยต่อกั๋นไป คนเฮานี่ ถ้าเฮามีความอภัยหื้อกั๋นนะ โลกนี้จะอยู่กั๋นอย่างสุขสบาย ก็แล้วว่ามันหื้ออภัยต่อกั๋น มันแค้นอยู่ในอกในใจ๋ มันตึงบ่ลืมหออี้นะ มันตึงฮิตะแก้แค้นสักวันใดวันหนึ่งอี้นะ มันจะเอาอยู่นะ ลืมไม่ได้คือความแค้นน่ะ เนี่ย แค้นนี่ต้องชำระ จะไปแค้นเด้อ เปิ้นบุบโหตีต๋าเฮาก็คือว่า จ่างมันเต๊อะ กรรมของเฮาไงเนาะ ไปสลำนะไอ้เนาะ จำให้แม่นก็คือบุญคุณคนนะ ไปลืมเน้อ เปิ้นตึงว่าโด โผดสัตว์ได้บุญ โผดคนได้เหล่า ก็คือว่าคนเฮานี่มีมันสมอง มีความคิด มีความคิดริเริ่ม ใผทำดีกับเฮา เฮาก็จะไปลืมนะ บุญคุณ โดยเฉพาะป้อแม่ ป้อแม่นี่มีบุญคุณล้นเหลือเน้อ เปิ้นว่าถึงแม้นจะเอาโลกตึงโลกมาปิ้นปากกา เอาฟ้าตึงฟ้ามาปิ้นกระดาษ เอาน้ำตึงหมดในมหาสมุทรมาปิ้นน้ำหมึกวาด ก็ยังเขียนบุญคุณของป้อของแม่บ่สิ้นสุดเน้อ นะ บุญคุณป้อแม่นี่นะ ถือให้ทนก็คือสัจจะเนี่ย สัจจะนี่นะ ความจริงใจ แล้วก็ละให้หมดก็คือละกระทำผิดนี่ ยึดให้ติดก็คือ ยึดความกตัญญู ฮู้บุญฮู้คุณ บุญคุณของป้อของแม่ ตี้เปิ้นมีแก่เฮา กตัญญูฮู้คุณ กตเวทีกึ๊ดจะตอบแตนบุญคุณ เวลาเปิ้นเฒ่าแก่แหล่หม่อนก็ไปผ่อ ไปจ้วยไปเหลือเปิ้นนะ เอาข้าวเอาแกงมาหื้อเปิ้น ไปปรนนิบัติป้อแม่ อันนี้ ตอบแทนเปิ้นนะ กตเวทีนี้ตอบแทนบุญคุณของเปิ้น เปิ้นเจ็บปิ้นยินอุ่นก็ปานำปาไปหาหมดหาหมอ ไปส่งโฮงยุกโฮงยา ไปปรนนิบัติ ไปป้อนข้าวป้อนน้ำ ไปเอายุกเอายาไปหื้อเปิ้นกินเนี่ยกะเนาะ ฮู้หื้อมากนะ รู้ให้มากก็คือฮู้ใจตนเนี่ย ฮู้ใจตน ทนให้ได้ก็คือทนต่อคำนินทา อันนินทานี่มันตึงมีอยู่กู่ตี้หั้นเนาะ นินทาว่าฮ้าย กำติฉินนินทา อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ คนในตุ๊ลุงใดนั่นน่ะ ไม่ชอกช้ำเหมือนมีดมาขีดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมา ยังราคิน เหตุไฉนมนุษย์เดินดินอย่างเราไม่พ้นคนนินทา นี่ มันจึงโดนเล่าหมดอ่ะ ไปโตยกันสามคนน่ะ เอ้า หมอนั้นลุงรถก่อนน่ะ ไปแล้ว โดนเล่าขวัญถอยหลังแล้ว ก็เดี๋ยวหมอนั้นลุงแถมก็โดนเล่าขวัญแถม มาสุดท้ายนั้นลุงไปมีไผเล่าอ่ะ มันเหลือมันคนเดียว เอาละ กึ่งพอดีตุลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศธรรมแล้วเนอะ ลงเนอะ จะเปลี่ยน โอ้ อันนี้เนี่ยว่าก็ยายจัน โภชนาการบำบัด อำพุกเจ้ากันเนาะ การดื่มน้ำร้อน ปลอดทุกโรคนะ กินไข่ลวกวันละ 2 ฟอง ใส่พริกไทย ดำ ตำเอง อันนี้เรื่องกล้วยเนอะ พูดกันเนาะ กันลืมนะ ยายจันเรือนใส เปิ้นส่งมาเนาะ อ้าว ต่อไปวางสายแล้วนะ ใผจะโทรมาก็ชั่วโมงสุดท้าย ตอนนี้ไป 089 9 55 6506 โทรกันเข้ามาเนอะ บ่ต้องเกรงใจนะฮะ เจริญปอน ไหว้สาตุลุง บรรยายแต๊ๆ เนาะ บรรยายธรรม อันนี้บรรยายเนาะ เจ้านี่เตะ แม่นเนาะ อย่างตุลุงว่า เช้าตุนนี้ จดเอาเนอะ เปิ้นไปเก็บสตางค์เขา หมู่เรื่องนี่มันเล่าปาไปแล้วนายเอื้อ เนี่ย อันนี้เปิ้นว่าใจถึงแต่เงินบ่ถึง ตุลุง แม่นๆ แต่ถูกละ ถูกละ แม่นเนาะ ถ้าเฮาอนุโมทนาทานไป เฮาอัน บ่มีสตางค์ก็ยกมือไหว้นี่จะได้หลายเนาะตุลุงเนาะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ โตผมตุนนั่นแหละ ฟังอยู่นี่ไถโฮต้อยเนอะตุลุงเนอะ อ๋อ ดีกะ ขาดไปหลายวันนี่ แม่ศรีอะ แม่บุญศรีสร้างเหล่ง โอ้ บ่าเจ้า บ่าต้าน แต่ฟังอยู่เนาะ แฟนนั้นธรรมะหลาย ก็ปล่อยเปิ้น อัน อู้ เปิ้นจาไปก่อนเนี่ยกะ อ๋อ แต๊กะ แต๊กะ โอ้ ขอบคุณ กำลังใจเนอะ ตุลุงเนอะ ไหว้สาเจ้า แม่บุ ญศรีสร้างเหล่งเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่ตุนผึ่งหนองหล่องเนอะ แฟนคลับประจำแต๊ๆ เจริญปอน จากไหว้สาเจ้าตุลุง อ๋อ อันนี้แม่ศรีทอนกันเนี่ยแหละ เจ้า แม่ศรีทอน บ้านหนองโบ ชัยปราการเนาะ เจ้า ฟังแต่เจ๊าแล้วแน่ อ๋อ ดีกะ ชัยปราการ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี โอ้ ยินดีหลายๆ เด้อ ขอบคุณเด้อ พี่น้องฟังมาละหนึ่งสาย เจ้า กำลังใจเด้ สาธุ แม่จันทร์ศรีทองล้อมเจ้าก็โทรมา อันนั้นเปิ้นอยู่แจ่งหัวลินก็ฟังเหมือนกัน เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ติดแล้วเนอะ อู้เลยแม่ อยู่ตี้ไหน อู้มาเลย ติดแล้วเหรอ เสียดายโอกาสอะ ติดแล้วนะลุง ต้องปากพอแล้ว อะไร ไอ้แฮมพอแล้ว ฮัลโหล เขาไม่ฟังเราเลยอะ 089 955 6506 หลง ยังหื้อโอกาสอยู่นะเนี่ย แซบๆๆ หั่นน่ะ เกี่ยวหมากกะ ยังอยู่น่ะ อุ้มเมงอะ ฮัลโหล ติดแล้ว น่ะ ติดแล้วนะ อยู่ที่ไหน ตุลุง อยู่ไหน อยู่ไหน แม่ อยู่แม แม่ศูนย์ สันป่าแดง ฝางนะจ๊ะ แม่ค้ามา แม่ ฟองอะ แม่ฟองเนาะ แม่ฟอง เจ้า แม่ฟอง ฟังอยู่เด้ อยู่แม่ศูนย์น่ะ เจ้า แม่ศูนย์สันป่าแดงนะจ๊ะ แม่ศูนย์สันป่าแดง ฝางเนาะ สันป่าแดง เจ้า แม่อายกะ เนาะ ฝางจ้ะ ฝางเนาะ อำเภอ ฝาง โอ้ แม่ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า แม่ พ่อเจ้า แม่ลูก วันใด ตุ๊ลุงจะออกนะ ฟังเปิดข่าวไปแล้ว ฟังเพลง ตอนเนี้ยจ้ะ ต้นเจ้านะ ตอนที่ โบน ตุ๊ลุงมาเจอแกงคนมาเปิดที่สถานีเนี่ยนะ แต่กะเมืองฝางอ่ะ ไอ้หนึ่งช้างหนึ่งนาทีก็เอาก่อนนะ สักถึงชั่วโมงอ่ะเนาะ ได้ฟังเพลงตวยอ่ะ ตุ๊ลุงเปิดเพลงจัดหมด น่ะ อันนี้บ่ได้ยิน 6 โมงบ่ได้เปิด 3 โมงนี่เพิ่นเปิดนะ แต่ว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะ เออ แม่นอะ แม่ฟองมีลูกกี่คน ฮะ แม่ฟองมีลูกกี่คน เป็นคู่หมดแล้วเนาะ อะหยังก็ตุ๊ลุง แม่ฟองมีลูกกี่คนเนี่ย มีสองคน เป็นคู่ทั้งสองนี่ พอดีกัน สองคน ใหญ่หมดแล้ว เดี๋ยว ขอบคุณแม่ฟองเด้อ แม่ศูนย์สันป่าแดงฝางเนาะ โอ้ เพิ่นก็ฟังตลอดเนาะ สาธุเด้อ แม่ฟอง เจริญปอน กราบนมัสการครับผม มาแล้ว เจ้าโบเจ้ากรอด อาจารย์นิพนธ์ ลืมฟังข้อ 28 ว่าอย่างใดครับ ฮะ ข้อ 28 อะ ข้อที่ 28 อันนั้นไปแล้วนี่ เมื่อกี้นะ 28 อะ มันนั้นไปแล้วนี่ ลบไปแล้วนี่ ขอแสดงความอาลัยกับลูกหลานโยมต๋าเตชะด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกลอนสำหรับโยมก้อยสุพรรณ บ้านกล้วยเนาะครับ เนาะ แม่นน่ะ แม่น บ้านกล้วย โยมเสียโยมหม่อนไปเนาะ โยมหม่อน 98 แม่อุ้ยตายอะ นี่ก็ ผมมีโคลงสี่สุภาพอยู่บทหนึ่งนะครับ ฟังนะเนาะ โยมต๋านิราศร้างลาไกล ลูกหลานเศร้าดวงใจร่ำพา เห็นอยู่ได้ลูกไร้ อุ้มชูแม่เอย บัดนี้แม้บ่นหามิมากลับคืน แล้วก็มีกลอนแปดอยู่บทหนึ่ง อายุเกิน 30,000 วันนั้นโยมต๋า ท่องโลกามานานนมสมสมัย ทั้งลูกเต้าอีกเหลนหลานบานตะไท ไม่หวาดไหวมีถ้วนทั่วรั้วล้านนา มาวันนี้โยมจากไปไม่หวนกลับ ต้องลาลับเดินยาวไกลในสังสาร์ ขอโยมพบประสบธรรมนำวิญญาณ์ พบสุขาวดีรื่นชื่นกมล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนโชติ ได้ทรงโปรดรับวันทาพากุศล นำโยมต๋าสู่พารานิพพานชน ได้พบยลพระศรีอารย์ กาลหน้าเทอญ พัทยาโนภิกขุประพันธ์ กราบนมัสการแล้วก็ขอเจริญพรโยมก้อยด้วยนะครับ โอ้ ขอบคุณท่านพระอาจารย์นิพนธ์ครับเนาะ โยมก้อยนี่ วันอยู่ ก้อยสุพรรณนี่ แม่เปิ้นเสียไปอายุ 98 แม่ต๋าเตชะ เปิ้นจะเผา เปิ้นจะเสียวันเสาร์เนอะ ไปกินไปตานเปิ้นเด้อ ส่งสะการตานคาบ อุ้ยหม่อน เจริญปอน กราบไหว้สาครับ ตุ๊ลุง โอ้ ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว ลูกบ่ดีนี่อย่ามานัก แต่ลูกดีมันบ่หลายเนาะ แต๊ แต๊ โธ่ แม่นน่ะ แม่น โอ้ บรรยายธรรมได้ดีแต๊ๆ ละ มันโจกไผบุญมันน่ะ ลูกไผดีนี่มันน่ะเหมือนอย่างเปิ้นถูกเลขอะ ถูก หวยอะ โอ้ ถูกหวยรางวัลที่ 1 นี่ปอนเด้อ กราบไหว้สาตุ๊ลุง เป็นกำลังใจตุ๊ลุงอยู่เด้อ ขอบคุณป้อน้อยนักๆ เนอะ ครับผม กราบไหว้สาครับผม โอ้ ป้อน้อยมาก็เป็นว่าแล้วอกแล้วใจอะเนอะ เจริญปอน แล้วจะแม่วันมามะกอกเนอะ โอ้ แม่วันมาแล้ว พี่น้องยองเฮา โอ้ แต่ขอกิจกรรมตอนกลางวัน แม่วันบ้านมะกอก ดีใจ ดีใจที่ว่าลูกดีแต๊นะ ลูกดีก็ดีแต๊นะ น่ากะ น่ากะ ลูกเนาะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว เฮาก็เนี่ยอยู่ตัวเดียวเนี่ย ก็มาไปเอาลูกกับเขาอยู่ไกลหมดเลย เขาไปเอาลูกเอาเมียอยู่ไกลหมดอะ ไปอยู่ไกลหมดสิ เป็นหยังแม่วัน เฮาก็อัน เอาวิทยุปิ้นติดตั้งเนาะ ฟังวิทยุไปหายง่อม ฟังน้ำฟังธรรมไปอะกะเนาะ อันไหนอะ ฟังบ่คืนมาเจ้าก็ฟัง นั่นกะ แม่วันอยู่บ้าน โอ้ กอก มีกำลังใจนะลุงนะ ว่า ครับ วันนี้ได้ยินในกำเติมก็ขึ้นมาขี่รับสอบ เหมือนกันน่ะเนาะ ขอบคุณแม่วันนักๆเด้อ กำลังสิเห็นกินนี่ โอ้ ตำบักเขือนี่ ดี โอ้ หมอกะ โธ่ โธ่ ตำบักเขือ อ้าว ขอบคุณแม่วันนักๆเด้อ เจ้า เจ้า ดู อันนี้ก็แม่จันติบฝากมานะ ของได้รับแล้วเด้อแม่จันติบเนอะ แม่จันติบเปิ้นฝากของมา ฝากรถแดงมา รถเหลืองมาเนาะ มีหลายอย่าง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่บุญพินเนี่ย มึนๆ ในมาเนี่ย เจ้า ฟังนี่ ฟังเนาะ เจ้า อยู่บ้านเนี่ย ฟังตุ๊ลุงแต่บ่ได้โทรหาตุ๊ลุง บางวันก็ยังตันได้ไหว้พระตุ๊ลุงตี 3 อยู่ลู่ แต่โทรบ่ได้สายแน่น ก็เลยฟังวนเนี่ย ตุ๊ลุง ฮะ วันพุธจะ อันมื้อจะโอนจตุปัจจัยร่วมทำบุญกับตุ๊ลุงเนอะ อ๋อ มื้อจะให้ลูกโอนเนอะ อันครบวันเกิดวันนี้แล้วเนอะ อ๋อ วันเกิดแม่ 11 มีนาคม อ๋อ พวกเจ้าจะเจ็ดทำเหมือนกัน เจ้า เจ้า ได้ 63 ขวบแล้ว โอ้ 63 เจ้า อยู่ในเจ้าอยู่ลู่ เจ้า 63 ขวบแล้ว ได้ ดีอยู่ กำลัง ดีอยู่ ใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่บุญพิน แม่ พวกเจ้าจะเตศน์ธรรมบรรยายนะ ย่ำแล้ว โดดๆ แถมตอนอยู่นำพุกนะ ขอบคุณแม่บุญพิน โรงพยาบาลลานนาเนอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่สมพัดอ่ะ เจ้า โอ้ โอ้ คนจะมารอบแรกแล้วสู บ่ยอมติด โอ้ จะไปละความเป็น ติ๊กปั๊บเดี๋ยวมันถึงติด เจ้า แม่ย่อย ฟังธรรม สันทราย ทุกข้อก็ม่วนดีเจ้า โอ้ สุดยอดแล้ว ธรรมตุ๊ป้อนี่นะ เจ้า เน็ต ฟังทั้งนั้น คำกรอาจารย์นิพนธ์ก็ม่วนดีเจ้า แม่เนาะ ได้หลายอย่างดี มันหนึ่งสัปปะแหละ เจ้า เจ้า มีกำลังใจให้ตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่สมพัดหลายๆ เนอะ เจ้า แม่ย่อย ขอบพระคุณ สันทราย เจ้า นี่ก็เป็นปี้น้องเดียวกัน ตึงแม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์นะ 089-955-6506 เจริญปอน นมัสการตุ๊ลุงเจ้า โอ้ แม่ครูลาวัลย์ เจ้า มาแล้ว แม่ครู นะฮะ ออกอากาศได้เลยตอนนี้เปล่า แม่ครูนงกันนะ แม่อุ้ยนงอ่ะ นะ แม่ครู แม่ครูอ่ะ เจ้า เจ้า แม่ครูนงกะ เจ้า เจ้า อ๋อ แม่อุ้ยนง แม่ เดี๋ยว ครูนง อู้ต้อยหน่อย เอาเลย เอาเลย อยู่มาคนเฒ่าทั้งหลายเด้อ ที่มารู้ใหม่วันนี้นะ มารู้เสียงลูกชาย ปลื้มใจ น้ำตาหมด เกิดมาก็ได้ยินอาจารย์เนี่ย อย่างก็ปราชญ์มาเจ้าบ้านเนาะ อาจารย์ชัย ขันชัย อาจารย์ชัย ประมาณนั้น นะ กำกึด ชัย มันหลาย ทองขัน เนาะ โอ้ แล้วก็เคยได้ยินก็หอยไห่เนาะ หอยไห่ วันนี้มาได้ยินมดแดงไห่เนาะ โอ้ มันทั้งร่ำไห้ลำเหนือตัว ใครกล้ำกรายทำร้ายถึงรังมัน ก็วิ่งพรูกรูกันมาทันที สู้ได้หรือไม่ได้น้ำใจอด ทรหดกัดติดไม่คิดหนี ถ้ารังเราใคร กล้ามาราวี ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอยเนี่ยนะ โอ้ มันสู้ โอ้ แม่ครู แท้ๆ มันจำได้ แต่เอาไข่ก็ไปกินแปลงต่างหากเนาะ มัน วันหลัง ลำไหมนี่ วันหลังนะฮะ ขออาจารย์นักปราชญ์เนี่ย เปิ้นเอาอันขี้กุ่งไห่ว่างั้นนะ อ๋อ ขี้กุ่งไห่เด้อ อาจารย์ชัยเด้อ อาจารย์ชัยทองขัน หนองผาขาว เกมไว้ ขี้กุ่งไห่ แล้วก็น้ำตาตุ๊เจ้าแถมเนาะ ไว้กินไห่ก็ หลินใจแท้ๆ วันนี้ลูกก็จับยาง อันนี้โกเป่าหมดน่ะนะ ดินไฟหลายนี่จ้ะ จะลุงสบายใจเนาะ โอเค ดินไฟหลาย สาธุ นมัสการเจ้า ค่ะ สาธุ อันนี้ก็ นักปราชญ์ เป็นยัง เป็นยัง นักปราชญ์บัณฑิตเหมือนกันเนอะนี่นะ แม่ครูนงเนี่ยนะ ปุถโธ 80 แล้วนะเนี่ย 80 ปลายหน่อยแล้วนะ ดูเปิ้นโธ่ เป็นแม่ครู ก่อนนี้เปิ้นอยู่นี่กะ อัน หลายปีแล้วเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาธุเนี่ย อ๋อ นาคำกะ โอ้ เด็กนี่เดี๋ยวจะเบิกเดี๋ยวที่ชั่วโมง นาคำ รอบก่อนกันให้รอบเดียวนี่ก็เกือบไหนอะเนาะ ได้แล้ว ได้แล้ว อัน มันจะมา วันพุธ หวยออกกะ มันจะมาตัวนาถมเขากะ นาหอมไก่เขาอะ ปอสุแตนเปิ้นแต่เซมผูกกับวันศุกร์อะเนาะ เปิ้นเซมผูกอะ วันศุกร์อะ ผูกกับวันศุกร์อะ อัน ก็ถ้าอยากไปอยู่นะ มาเนาะ เดี๋ยวจำปีไปก็หูอยู่ เนาะ ผมหยิบมีกันเนี่ย มากะ ตั้งมา มาเปิดหูเปิดตากันเด้อ แต่ละอีกขนาดกับไปอะ นั่นกะ แล้วก็เขาเอาโจร เขาโจรไป ก็ได้ น่าจะไปได้แน่นอนอีเนาะ ก็ได้ ไปอยู่ เอารถโปเล่งโหลดมาแล้วกันนึงกะ รถเปิ้นน่ะ โปโต้ นาวาร่า สี่ตัว รถตู้สักคัน เป็นยังไง ล่ะอันนั้นน่ะ เอา เอาโปเล่งลงมาด้วย โปเล่งน่ะลง กิตติวงศ์ มันมือไปในถูกได้จ้างคนขับไปหั้น รถจะก็เลิก นั่นรถนี่มีนะ มันคนขับมันหายากเนาะ อันผมก็จ้างแล้วก่ะ เดี๋ยวดูด่าตรงนั้น เถ้าแก่เลมอนมาเนาะ เป็นธรรมดา ขอบคุณนะคำเนอะ จ้างเนอะ ขอบคุณนะคำ พวกเจ้าก็ฟังแถมเนาะ ตัวหนัก เอิ้น พูดแล้วก็ฟัง เจ้านี่ก็ฟังนะ มันโทรมาติดอยู่ไหน ฟังกลางวันนะ เนาะ บอกพอเรื่องเงินหงยนต์โทรมาพร้อมกันเนาะ ขอบคุณเนอะ สาธุ อันนี้เป็นหน้าหนุ่งสูงของตุ๊ลุงเนอะ หน้าแต้ๆ เนี่ย อยู่ปุ้นห่างต่ำปุ้นนะ แม่อำพรเขาก็โทรมาพร้อมกันเนอะ ป้อมอนเขาก็นี่นะ เอา นมัสการเจ้า ยายพร ติดแล้ว ร้องวัวแดง ร้องวัวแดง สันกำแพงเจียงใหม่ อู้ล่ะ อู้ล่ะ เอาก่อนเนาะ โอ้ ตอนนี้บดบด มันดับไม่หายเนี่ย บ่ดับจะหื้อก็ต้มว่าในปากแค่กำต้มปาก มันไม่ได้ยินปากหรอก เอาเลย มีหยังก็ว่ามา สัญญากับตุ๊ลุงไว้อะ สัญญาตุ๊ลุงอะ ว่ามาเลาะ มีหยังก็ว่ามาเลาะ เมื่อก่อนนั้นดอกกุหลาบอะยะ กุหลาบแดงอะ อันนี้อะ หยัง ที่ว่าเรา เอาเลย เป็นลีลานะ นี่เลย อันก่อนยะ อันนั้นก็ก่อนนะกะ เอาเจ้าบทเจ้าก่อนอะ ชื่นชมความจริง นั่น มองทุกสิ่งเป็นธรรม แต่ก็ได้ ภาวะใจชุ่มฉ่ำ งามเลิศล้ำเกินกว่าทำภาวนา เหมาะ กุศลจึงพา ข้ามก้าวหน้า ก้าวเดินไป ก้าวได้เดินตามรอยเท้า จะยาวหรือสั้น จะตามถึงไกล เอาแถม กันถึงนานเท่าไหร่ เอาแถม ไอ้คนนั้นนะ จบเลย จะรอขอเพียง เพียงแต่ได้เป็น ได้รับรู้ธรรม สัมผัสความร่มเย็นได้ดู แต่ก็ ได้ดู ได้เห็น อืม เหมือนดังครูบา ธรรมบุญ ทำทาน เพื่อจะได้ทานวัดดา โกนนิวรณ์ทั้งห้า จงอย่ารับเข้าเดินตาม อืม อาจารย์ได้ถึงนิพพาน เอา เจ้าเป็นผู้อยู่นางเบา นี่มาฮักกันดีลำเหลือ มันแบบนี้เอ้ย มันเปลี่ยนเยอะ มันก็ดีอะ คำขวัญของวัดพระธาตุดอยน้อยตรงนี้นะ เอาล่ะ ว่าล่ะ หยัง คำขวัญว่า ของวัดพระธาตุดอยน้อยพันปี รสดีแคนตาลูปและลำไย กว๋างจนเลื่องลือไกล กองใจใหญ่ กองใหญ่อะ กองใหญ่ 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 สืบสานประเพณี สืบสานประเพณี คนดีของดอยหล่อ เก่งแต๊ๆ ยายพรเนี่ย โอ้ ของเล่าดี ดอยหล่อเล่าลืออะ ดีแล้ว ดีแล้ว สาวงาม ฉันตะจอง เอาละ ตึงหั้นนะกะ ไม่มีหรอก เอาละ เอาละ มันมีหน้อยเดียว โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ มันมีเนอะ แต่ กว๋างจนว่ะ มีกะ มีกะ กว๋างจนดอยหล่ออะ โธ่ กวางโลก เปิดจัดเนี่ย วัดดอยหล่อ กวางโลก ขอบคุณยายพรนักๆ เด้อ เจ้า อ๋อ โอ้ สาธุ สาธุ วันพูกก่อน วันพูกเจ๊า วันพูกแลงก่อนเนาะ วันพูกมาแหม เจริญพร เจริญพร โอ้ เวลาตุ๊ลุงหลายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ กล่าวนมัสการ โอ้ หลวงพ่อเจ้า ยายพรใจดีอะ หลวงพ่อมานิตย์มาแล้ว น่ะ ยายพร โอ้ ตุ๊ลุงใจดีขนาดได้ต่อสายกับยายพรเนี่ยนะ โธ่ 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 อายุยืนมื้อแลงเนี่ยนะ ยายพรนี่ โอ้ ขอท่ายกย่องเลยเนอะนี่นะ ยกนิ้วเลย ให้ยายพรอู้ยองคนนั้น ยายพรเป็นตางสันก๋ำแปง ตุ๊ลุงฮู้จักคนสันก๋ำแปงจ๊าดนักแล้ว แม่นละ ตุ๊เจ้าก็ฮู้จักคน ตุ๊เจ้าป๋องอะ เจ้าป๋อง ตุ๊เจ้าสองเนาะ แล้วก็พ่อครูอินทรเนี่ยมันเป็นไทลื้อกะหั้นเนาะ ครูอินทรที่เพิ่นจะมาวัด แต่ก่อนตุ๊ลุงอยู่ป่าซางเพิ่นมาบ่อย แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นให้ได้เฝ้าคนป่วยคนไข้ที่เป็น อะไรยากู้ชีวิต เพิ่นว่าแม่พร ยายพร วันนี้ตุ๊ลุงก็เทศน์เรื่องลูกเรื่องเต้าเนาะ ครับ ถ้าลูกเต้าบ่ดีก็เศร้าเต้าต๋าย แม่นอะ ถ้าลูกมีลูกใจ๋ดีก็บ่ทุกข์ เฮาปั๋นปอนหื้อเพิ่นนี่นะ อันหลงฮ่ำฮี่ฮ่ำไห้หน่อยเนาะ มีลูกแม่ญิงหื้อได้เป็นคุณนาย มีลูกผู้ชายหื้อได้เป็นคุณหมออ่ะ มันชอบ คนที่เพิ่นเอาไปมัดมือนี่มันต้องม่วนแท้ๆ เนาะ เอาไห้แง่ๆ ตุ๊ลุงว่านะ เอาไปเป็นลูกตุ๊เจ้าไปแป๊ะนี่นะ เฮาบ่ต้องไปถามหมอเมื่อเดี๋ยวมันจะฟ้อน มันจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเป็นบาปบ่เนาะ ตุ๊เจ้ามัดมือถือขวัญนะ เป็นลูกตุ๊ทำไมนะ ดีแล้วนะ อันต้องมีกำลังใจ๋ ต้องถามว่า โอ้ ยังบิดกว้างนะตุ๊ลุงเนี่ย เอาดี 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 กำลังใจ๋เนาะลุงเนาะ นั่นกะ คนที่ไปฮักษากับตุ๊เจ้านี่คือตุ๊เจ้าเปิ้นหื้อศีลหื้อปอน ปั๋นปอนดีโลด แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือ อินทะ ฉัตตา เทวะ ฉัตตา ก็พุทโธ มังคละ สัมพุทโธ เนาะ ก็แล้วอันนี้เราจะมาขี้มูกไว้แค่ไหนนะ เคยเจอกัน ตุ๊ลุง ขอบคุณยายพร สาธุไว้ สาธุลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณน้องบอลเน้อ อาจารย์นิพนธ์โตย สาธุ ครับ สาธุ เพราะอย่างคนเฮาเจ็บปินเย็นอุ่นเนี่ยกะนะ มาบุญผ้าเหลือง มาบวชกิ่นหาย เอ้า กินข้าวแล้วหายลูกเนาะ เป็นลูกตุ๊ลูกเจ้า มาบวชเอ้ย โอ้ ได้นุ่งผ้าเหลืองก็ดีอะเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่แดงอะ เจ้า แม่แดงรัตนา วันนี้ ได้วิทยุมาด้วย เดี๋ยวอยู่กาดบ่อยู่ก้า เจ้า อยู่บ้าน เราบ้านเมกาดเนี่ยกะ มันไกล ไกลบ้านเนาะ เจ้า อันนี้กาดแลงเนอะ ถ้ามะเจ้าก็กาดเจ้า ดีครับ เปิ้นก็ก๊าขายหลายหล่องเนาะ สัมมาอาชีโว ร่ำรวยเงินทองเนอะ ค่ะ แม่นขายหมานเนาะ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณ สาธุ สาธุ แม่แดงรัตนานะ ดงป่าคอยใต้ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โยมพรมาแล้ว อันนี้ก็ป่าเส้าเด้อ อันตุ๊ลุงสายนี่แน่นหนาเนาะเจ้า โอ้ ถ้าได้มี แน่นหนาเนาะเจ้า วันเนี้ยเจ้า ยาย พรขึ้นหับ ขึ้นอันยายพรขึ้นกดได้นะ ได้ ยายพรได้ โอ้ ยายพรเปิดเก่งเจ้า ได้ก็ได้ ยอมลุกไปสองสามเตื้อละเจ้า โอ้ พยายามนะ เวลาความเป็นมาตึงได้ ความพยายามมีไหน ความสำเร็จก็มีที่นั่นน่ะละเจ้า ถูกต้องเลยอะ ถูกต้อง ตุ๊ลุง เทศน์ของตุ๊ลุงนี่เยี่ยมขนาดเนาะ ลูกกับลูกนะ ถ้าได้ลูกดีก็ดีไปอะนะเจ้า เขาฮ่ำเรื่องลูกเรื่องเต้าเนี่ยมันโม่นนะ คุณป้อคุณแม่เนี่ยมันโม่นเนาะ เจ้า มันหันเหตุ เดี๋ยวเฮาไปเข้ากรรมตังไปเฮ่วป่าช้า เฮาอู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายแหละ มันห้ามบ่ได้นะ มันโม่น คนในใจหยอบมาจะหลายนะ คนเฮาจะหลั่งร่ำรวยปานใดก็ตาม มาตึกๆ ก็เข้าเจ้าหลวงเนี่ย จ้ะ ปากกาหมดหรอก โอ้ย ยายก้อยนี่เปิ้นไปไหน เปิ้นไปแล้วค่ะเจ้า ยายก้อย ยายก้อย แม่ก้อย อ๋อ แม่ก้อย แม่เปิ้น แม่ก้อย แม่อุ้ยเปิ้น แม่อุ้ยเปิ้น อ๋อ แม่อุ้ยตา เดชะ อายุ 98 อะดู ย้ำ 2 ปีถึง 100 อะ เจ้า แล้วเปิ้นได้ อายุเปิ้นยืนมาเจ้า เปิ้นห่างผู้เกษตรวันเสาร์ เจ้า เกษตรวันเสาร์ เจ้า แสดงความเสียใจ เป็นกำลังใจกับลุงเนอะ โอ้ เจ้า ขอบคุณเนอะ โยมพร ธรรมการเจ้า โยมพรนี่ก็บ่ใจ้ธรรมดาเนี่ย เปิดตัวห้องเพลงบัวบูชาจัดเน็ตน่ะ เปิดไปห้องพระบาทปุ๊บ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมรใจ้กะ แม่นยัง คุณเนี่ยก็หยอดที่ 91 กลางวันก็คุณนักมาเกเหมือนกันเลย ตั้งใดเนี่ยฮะ คนยองเฮาเนี่ย ตั้งใดกันเนี่ยนะ หล่ายแก้วอะ หล่ายแก้วบ่ ดอยแดน โอ้ กันคุณเจ้า โทรกันคุณเจ้า อ๋อ กลางวันก็เจ้าเสียงมันจะเพี้ยนหน่อย นั่นน่ะ ห้องกลาง วันเสียงมันจะดีหน่อยหนึ่งเจ้า เสียงมันจะแหบนะ จำได้ นั่นแหละ เจ้า ก่อน เออ แม่น้อยนะ เจ้า แม่น้อย เสียงหนุ่มไม่ได้ไปฮู้จัก จับใจความมาได้เลยเหรอ ใจ้ กลางวัน เสียงมันปล่อยดี เออ แม่น้อย โอ้ แต่ก็ เจ้า เจ้า เสียงมัน แม่น้อย แหบ กาดนัด โอ้ เจ้าของกาด ทางไหนก็ได้ เจ้า โอ้ เฮาก็ว่าตางพี่น้องตางดอยแดน แม่พินกะอะหยัง หรือว่าตางหล่ายแก้วกะอะหยัง เออ เจ้า อันพวกเจ้าขอสวดอันพระปริตรหน่อยเนอะ อ๋อ เอาไป เดี๋ยว ตะยัญ เดี๋ยว เทตะยัญก่อนเนาะ แล้วอะเปตะยัญ อุเทตะยัญ ตะวันมันจะคุ้มครองเฮาตั้งแต่ตะวันขึ้นจนถึงตะวันตกเนาะ จะได้ อะเปตะยัญมันจะคุ้มครองเฮาแต่ตะวันตก ตะวันออกเนาะ ที่คาถาพญายุงทองเนาะ สูตรอัน เจ้า สูตรพญานกยุงทองเนาะ จะได้ไหว้บูชา จะได้คุ้มครองเนาะ สูตรสดนี่ก็ได้ เจ้า อุเทอะเปเนาะ เจ้า วันศุกร์ที่แกนั่นพระครูน่ะก็ฟังเด้อ เบอร์เลขเนาะ น้อง ผู้ชายยายพรน่ะ ฟังอยู่ แต่วังพุ่งยายเจ้า เต้าอี้เน้อ ไหว้สาเจ้า โอ้ ขอบคุณเด้อ แม่เด้อ ยายน้อยกาดนัด เอาฟังเสียงเนี่ยเหมือนกันได้กะ เอ้า เจริญปอน เอ้า เจริญปอน ผิดแล้ว สายสุดท้ายกันน่ะ สายที่สอง เจ้า เจ้าไปสาเจ้า ตังใดเจ้า เจ้า จากฝั่งมินเจ้า โอ้ พี่น้องฝั่งมินนี่มึนนักแกเนอะ แต่ซุมฟังกันอยู่บ่ เจ้า การโทรหามันติด แม่หยังก่อ เจ้า แม่หยังก่อ แม่หยังก่อ แม่จอน เออ แต่แม่จอนน่ะเนาะ ฝั่งมิน โอ้ นัก เจ้า นักแกกะ เออ แต่ฟังอยู่เนาะ ได้ยินเสียงตุ๊ลุงอยู่ ปากอีกที่ก็ยินซุยๆเด้อ เออ ขอบคุณหลายๆเนอะ ที่เพิ่นฟังนะ ตำบลเมืองจี้ก็ เจ้า แต๊ ตำบลเมืองจี้ เจ้า เนาะ ก็ตำบลเมืองจี้ เจ้า โอ้ เดี๋ยว ใกล้ๆกับอันแม่จิตเขาก็ แม่ครูลาวัลเขาก็เอ๊ะกะเนาะ เจ้า แม่ครูลาวัลเพิ่นอยู่ปุ้น เมืองจี้หลวง เมืองจี้หลวง แม่จิตเนี่ยอยู่เมืองจี้ใหม่ แม่จิต เจ้า บอก เจ้า ก็ขอบคุณแม่จอนนักๆเด้อ พี่น้องฝั่งมินเฮานะ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ขออนุญาตยกหูกันเด้อ ก็แล้วว่าไผมันเต้ามันเต้น พวกเจ้าก็โทรมาแถมนะ หรือว่าจะโทรมาที่รายการ พระเณรอาจารย์เอาหลักเฮาเพิ่นจะมาเด้อ พระเณรอาจารย์เอาหลักเฮาเพิ่นจะมาเข้ารายการแถมเนาะ วันศุกร์ ตุ๊ลุงก็เข้าพูกวัน พูกวันศุกร์เจ้าก็เข้าอยู่เนาะ จากนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปต่อโทนสายกันเน้อเนาะ ขอบคุณ นี่ก็มีสายที่หนึ่ง แม่โอน กิติลังกา นะ สายที่สอง แม่โอน กิติลังกานี่เปิ้นอยู่สันขวางเนอะ อยู่สันขวาง แล้วก็สายที่สองก็น้องเบล น้องเบลนี่ก็อยู่ตางในเมืองพุ้นนะ แล้วก็สายที่สามก็แม่หลวงสายฝน หนองผาขาว สายที่สี่ก็แม่จันสี แจ่งหัวรินฝาง สายที่ห้า